กู่หอหลังคาเฮินเนาะ ที่เปิ้นเปิดวิทยุฟังกันอยู่ในเวลานี้ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย เปิ้นว่านะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เปิ้นหยุดราชการกันเนี่ยกันเนาะ ก็มาฟัง รายการสัพเพเหระกันไป เป็นวันสลับสับเปลี่ยนกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ฟังตุ๊ลุงนี่ก็ลากยา มีหยังหนักหนาปะป่านสักเท่าใด แล้วก็มาฟังครูบาอาจารย์เนาะ หลากหลายตนหลายองค์ ก็ขอเป็นกำลังจิตกำลังใจ กับป้อออกศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ตี้บ่ได้ไปวัดไปวา นอนอยู่กับบ้านกับจองกับหอกับเฮินเนาะ ก็ขอเป็นกำลังจิตกำลังใจหื้อเนอะ เอาบ้านเป็นวัดอี้ก็แล้วกันเนาะ ก่อนตี้จะเอิ้นเอ่ยไปตางสถานีตี้เปิ้นฮับลิงก์สัญญาณไป ก็ตุ๊ลุงจะนำไหว้พระเกินเนอะ ตื่นกันมาแล้วกา หลวงบ้างเขา หลวงโอนเขา เตรียมโตนเนอะ ต้องลุกมาเตอะ นอนอยู่เฮ็ดตี้หาเนาะ นอนไหว้ก็ได้ ลำเปิงตวยก็ได้เนอะ สวดมนต์นี่นะ ไหว้พระสวดมนต์ปินเสียงสวรรค์ เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างแม่บุญพินว่าน่ะเนาะ อ้าว ไหว้ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โล กะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกา ลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สา วะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ได้ปินเก๊าปินโหนำสวดมนต์พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ขอคุณพระติดตะไหลรัตนะผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าตังสามประก๋านเนาะ มาปกป้องคุ้มครองดูแล ฮักษาครูบามหาเถระพระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าตี้อยู่กับวัดกับวา มีสรีทีฆาอายุหมั้นยืนยาวเน้อ อยู่ก้ำจูศาสนาไปเหิงเมินนาน เสี้ยงจิรัฐิติกาลยาวนาน เผยแผ่สัจธรรมกำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิ้นมาตานกั๋วเข้าก็ เอวัง โหตุ มันแน่นอกแน่นใจ๋ เปิ้นกิ๋นเปิ้นตานทำบุญวันเกิดกา ตานไปหาญาติกาวงศาป้อแม่กา ตานไปหน้ากา อี้นะ ถ้าว่า เอวัง โหตุ เดี่ยว โอ๊ย มันติ่มอกติ่มใจ๋ แต่ว่ามันจะว่าปอนเข้าแห้งล้ำไปเนาะ คันมันเมินล้ำไป ปุโต เมื่อก่อนตุ๊ลุงไปฟังตุ๊ป้อตุ๊นนึ่งเนี่ย เปิ้นเอาไหนมาหวานแล้วละ ฮ่ำฮิฮ่ำไฮ มอกมาลัยโผดโลกนี่ เข้าแห้งเนาะ ถ้าเติมมันเมินล้ำไปก็เปิ้นไหว้ก็ปวดแขนน่ะเนาะ เกรงใจ๋เปิ้น อันตุ๊เจ้าตังหลายก็ถ่าฉันเข้า ก็ตุ๊ป้อก็อยู่ว่าปั๋นปอนเมินล้ำเลยนะ ปุโต เข้าแห้งเลยนะ แต่ตี้จริงนี่ก็มันแน่นใจ๋ แต่หวานอินหวานผมนะ วันนี้ก็ขอศรัทธาญาติโยมเฮาตี้ฟังก็ดีเนาะ มีพละก๋ำลังตึงตังก๋ายตึงตังใจ๋ มีก๋ำลังก๋ายก๋ำลังใจ๋กั๋นขึ้นมาเนาะ แล้วก็ขอมีสุขก๋ายสุขใจ๋ สุขก๋ายก็สุข บ่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน สุขตังใจ๋ก็ปราศจากความโลภความโกรธความหลงเนาะ อยู่กิ๋นอยู่ตานกั๋นไปใจ๋ๆ เข้าวัดเข้าวาไปปินหว่างทยอยกั๋นไป ถ้าว่าไปวัดไปวาเนาะ ทำงานเปื้อสังคมกั๋นไป ศรัทธาญาติโยมนะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมเฮาตี้เปิ้นปินป้อก้าใน ขาย ไปกิ๋นไปตานก็ดี หรือว่าหันไปจ่ายมื้อซื้อกิ๋นไป เปิ้นว่าเนี่ย เปิ้นว่าไปจ่ายกาดเหนือ ไปจ่ายกาดใต้นะเนาะ ก็ขอหื้อเอามอกก๋ำไฮปอสมควร บ่นักบ่น้อย บ่ก้าก๋ำไฮเกินควร เปิ้น ก็เอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเปิ้นเนาะ แป๋งใจ๋หากั๋นนะ โอ้ รายก๋านตุ๊ลุงนี่ก็คนฟังนักฟังหลายเหมือนกั๋นเน้อ ศรัทธาเนาะ ยามเจ๊ายามวัน แลงวาแถมดู แลงวานี่ก็นักก็หลายสาย เปิ้นเข้าซ้อนกั๋นก็มีนะ ก็ ตี้เปิ้นฟังกั๋นก็นักก็หลาย บ่ว่าจะเป๋นครูบาอาจ๋ารย์นะ ตังเปิ้นปลดราชก๋าน บางคนนะ ก็เข้าวัดเข้าวานะ ขอส่งก๋ำลังใจ๋ไปตังปุ้นเน้อ ป้อครูแม่ครูเขาตังหลาย ตี้เปิ้นได้ปลดราชก๋านเกษียณอยู่กับบ้านกับจอง แสดงความปรารถนาดีไปตังป้อครูศรีโนน แก้วสุข ด้วยเน้อ อันนี้ก็เป๋นป้อครูเก่า ป้อครูเก่า ป้อครูเหง้าแต๊ๆ ป้อครูศรีโนน แก้วสุข ก่อนนี่เปิ้นยามหนุ่มนะ ตุ๊ลุงก็ยังเคยได้ยินเปิ้นเป๋นโฆษกดูงานบุญหยังต่างๆ ปุตโต อู้ฉะฉะฉาน เปิ้นบอกกิ๋นบอกตานเนี่ย กิ๋นตานในต๋ำบลนี่เปิ้นกิ๋นเลียบกะนะ ป้อครูศรีโนน แก้วสุข น้ำดิบน้อย เปิ้นเป๋นประธานผู้สูงอายุพระบาทตากผ้าอี้นะเนาะ อาจ๋ารย์ชัย ทองขัน นี่ก็ปดแบ่งน้ำใจ๋มาหื้อตุ๊ลุง เอานิทานมาพ่อง ก็ เอา ตุ๊ลุง ถ้าเถิดกำมันตึกเอานี้ไป จากหนองผ้าขาวเนอะ อาจ๋ารย์ชัย ทองขัน นี่นะ โอ้ ส่งกระแสเสียงไปตางอาจ๋ารย์ไพ บูลย์ หมอศาสตร์ ปุงใจ ปุงชัย อันนี้หนุ่มตลอด เปิ้นฮักษาฮ่างเปิ้นดี 60 ป๋าย ผ่อนะ มอก 50 ตุ่นๆ เนี่ยนะ สีหนุ่มเลยตุ๊ลุง แปลว่า 60 ป๋ายเนี่ย อาจ๋ารย์ไพบูลย์ หมอศาสตร์ แล้วก็ป้อครูเก่าตุ๊ลุงโตย อาจ๋ารย์ฉไหน นันติ บ้านหวาย ป้อครูตุ๊ลุง โตจบเจ้นสี่กับเปิ้นนะกะ นะ อันนี้ก็แหมคนหนึ่ง อาจ๋ารย์เลื่อน ตาเสี้ยว ป่าฮกฟ้า อันนี้ก็ฮักษาหุ่นดีเนอะ ป้อครูเฮานี่นะ โธ่ โอ้ หุ่นเปิ้นดี หุ่นฮ่างเปิ้นดี เจริญปอนไปตังอาจ๋ารย์เกษมนะ ปัญโญ อาจ๋ารย์เกษม ปัญโญ ในห้วยปันจ้อย เปิ้นฟังรายการตุ๊ลุงนะ สำเตื่อเปิ้นไป ตางในเมืองก็ปิ๊กมาแวกับป้อหลวงเปียก ไปแอ่วแวหาตุ๊ไอ้หน่อยอะ นี่ ก่อนนี่มีครูแถมคนหนึ่ง อันนี้เจ้า อันเป๋นครูตี้เปิ้นสอนเจ้นสองนะ โอโตโร ก็ว่าเวลาเปิ้นจะลงโทษด้วยนะ ปวดเปิ้นผอมเกินเนอะ เปิ้นจะฟาดนะ เปิ้นจะฟาด เผลอตึงก้นนี่ก้อยแปะ อาจ๋ารย์สุม วังที่ยอง อันนี้เปิ้นอยู่น้ำดิบน้อย เปิ้นสอนเจ้นสอง ดูสมัยก่อนนะ ป้อหลวงตุ๊ปีเกมก่อนนี่กะ ปีเกมมันเราดูเนาะ อาจ๋ารย์สุม วังที่ยอง นี่ โต้ เปิ้นสอนตี้หั้นน่ะเมินขนาดอะ ตุ๊ลุงเปิ้นก็ยังได้สอนอยู่นะ แล้วก็แม่ครูตอดอ แม่ครูตางใด แม่ครูสุพรรณ นะ อีมัง แม่กะเนาะ แม่ครูสุพรรณ อีมัง สุพรรณา อีมัง ปากล่อง แล้วก็มีอาจ๋ารย์ ก่อนนี้ครูใหญ่นี่ ครูวิรัต โต ครูรัต หรือว่าครูอาจ๋ารย์วิรัต ปันดอนตอง เนี่ย เปิ้นอยู่ปอหกฟ้านะ เปิ้นเป๋นครูใหญ่ ตุ๊ลุงอยู่เจ้น 2 เจ้น 1 เจ้น 2 โอ้โต อยู่มึนน่ะ อยู่เจ้นมึนน่ะ ก็ครูบาอาจ๋ารย์ตี้เปิ้นเกษียณไปเนาะ โอ้ หลายท่านแหละ ตี้ฮู้จักมาก็ดี เปิ้นลุ่มหายต๋ายจากไปก็ดี ถือว่าเปิ้นเป๋นอาจ๋ารย์เก่า เป๋นครูเก่าตี้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้ของเฮาเนาะ อย่างอาจ๋ารย์ประเสริฐ วรรณวิจิตรนี่นะ เปิ้นอยู่จอมตองกำก่อนนะเนาะ โอ้โต อันนี้ก็เป๋นโค้ชฟุตบอลเหมือนกั๋นเนอะ จำพองก็เกษียณอายุราชการแล้วก็เข้าวัดเข้าวา ไปเป๋นแก่วัดกา ไวยาวัจกรวัดกานี่ อย่างปอครูคำมูล อาจ๋ารย์จำนง ปันวาลี เขาเนี่ย วังสวนกล้วยนะ โอ้ อันนี้เป๋นตี้ปรึกษา ของเจ้าอาวาสเถงตงเนอะ นี่นะ เรื่องก๋านเงินก๋านทอง อันนี้ก็เป๋นครูบาอาจ๋ารย์เฮาเนาะ ตี้เปิ้นฮักเห ป๊นราชการ มีลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว เปิ้นก็ยังมาเข้าตางวัดตางวาตวย นะ เอิ้นเอ่ยไปตางปู้นตวยนี่ ปอหนานเจย เราฟังกั๋นอยู่เหรอ ปอหนานเจย จากอนุสรณ์สถานสี่ครูบาปู้น ปอหนานเจยนี่ก็ โต้ 80 ป๋ายกา ปอหนานน่ะเนาะ อย่างอาจ๋ารย์ปอครูศรีโนน แก้วสุขนี่ก็ 80 ป๋ายนะ 80 ป๋ายตุ่นๆ เนี่ยเนาะ เปิ้นก็แข็งแรงอยู่ ไปตางพระบาทก็เปิ้นออกรายการก่อน ตุ๊ลุงก็ฟัง ท่านพระอาจ๋ารย์มหาสมพงษ์นะ อาจ๋ารย์ท่านพระมหาบันเทิงเขาเนี่ย ก็เวลามีก๋านมีงานก็ไปปะกั๋นในกำ อย่างประเพณีพระบาทตากผ้า ตุ๊ลุงอุดเขาก้าเนี่ย ตุ๊ลุงอุดก็อู้ยอง อย่างตุ๊ลุงเนี่ยเป๋นคนฉางเขาหน่อย ตุ๊ลุงอุดนี่นะ เปิ้นเล่า โอ้ เปิ้นอ่านหนังสือโว้ยเนอะ บ่ใจ้อย่างตุ๊ลุง เปิ้นอ่านหนังสือฉะฉานดีนะ เปิ้นถ้าจะจบ ม.8 ปู้นจ้ะ ท่านมหาวุฒิพงษ์ อาจ๋ารย์ดุยเขานี่นะ โธ่ ก่อนนี้ก็ปะกั๋นอย่างโฆษก เดี๋ยวนี้ตกงานก็มี ปี๋หนานศักดิ์ศรี ปี๋หนานพยุง ทาดี เขานี่ เปิ้นจัดรายการนะ ปี๋ศรีวันลาเขานี่ มาตางน้ำดิบหลวงก็อาจ๋ารย์เจริญกั๋นเนาะ ปัญญาโกษา นี่โฆษกประจ๋ำงานแต๊ๆ นะ อาจ๋ารย์เจริญ ปัญญาโกษา ตั้งเมื่อสมัยตุ๊ลุงเป๋นตุ๊หนุ่มอะ เป๋นตุ๊ใหม่อะเนาะ เปิ้นฮักเหเข้ามาตางวัดตางวา ตะเต้นปอครูอันศรีโนนมาแล้วกั๋นเนาะ งานบุญว่างานไหนงานนั้น โค้ชฟุตบอล พากย์บอลตวยกะ กำนันก็ฟังนาการ กำนันวิวัฒน์ ปัญโยยอดปู้น ตังสันเมืองตังบนนะ อันนี้ก็เอิ้นเอ่ยไปนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ อ้าว ต่อไปเวลาลุงมีหลายอยู่ วันนี้จะหื้อศีลหื้อปอน ปันศีลห้าตวย แล้วก็กำเดียวก่อน เอิ้นเอ่ยไปตังศรัทธา สถานีวิทยุไว้ก่อนเนาะ เจริญปอน ขอบคุณเนาะ ศรัทธาญาติโยมที่เปิดฟัง บัดเดี๋ยวนี้ตางเมืองฝางดักแซบแถมแล้ว เอ๊ะ ปิ๋นจะใดแฮะ เมืองฝางตุ๊ลุงพกฟังนี่บ่ดังนะ เออ นี่ก็มันดักนี่ คุนเฒ่าก็โทรมาโลๆ ตุ๊ปีเลินผ่อเนอะ วิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์ ด็อกเตอร์นะ ด็อกเตอร์ แล้วก็เจ้าคณะอำเภอฝางเนอะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ ณ วัดพระบาทอุดมนะ บ่อสาวา สำนักวิปัสสนาเนาะ ตุ๊ปีเจริญเขา ตุ๊ปีกอบเขาเนี่ย เปิ้นคุมเสียงอะ เสียงบ่ดังนะ ตุ๊ปีเนอะ สายเข้าโลๆ นี่ จะปิ้นบ่เหตุได้ ไอ้อย่างอินเทอร์เน็ตจ้ะ ตุ๊ลุงจะใจบ่เหรอ แต่ว่าขอบคุณทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหินเนอะ จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัต วรกิจโจ ท่านพระครูเปิ้นตื่นเจ้านะ เปิ้นปรับเปลี่ยนเวลา เอาตุ๊ลุงทองออกตั้งแต่ตี 2 ปลาย ตี 2 ปลายสักหน่อย แล้วเปิ้นแต๊ดสัญญาณอันเพลงตุ๊ลุงเข้า โอ้ ขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูนะครับเนอะ อันนี้มีหยังจ๊ะ สองเต๋อสามเต๋อโทรมา มีหยัง เจริญปอน นมัสการเจ้า ยาย พร มีหยัง ท่านแม่นแล้ว เออ เดี๋ยวตุ๊ลุงอันอู้ไปก่อนกันเนาะ บึดจะเปิดสายนะ เจ้า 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 เออ อันนี้ก็เปิ้นก็ใค่โทร เปิ้นก็โทรมา มันเป็นหยังอะนะ เอิ้นเอ่ยสถานีย้ำแล้วตะดูเนาะ ก็มีสถานีดีนาวเรดิโอนะ บ้านเวียงหนองล่อง โดยคุณหน่อย เกษมศรี สุภาอินทร์ 91.0 เนอะ อันนี้เปิ้นก็เปิดฮับตั้งแต่ ตี 2.45 นะ ขอบคุณอาจารย์สว่าง กันทมูล จากร้านเวียงทองพาณิชย์ มีทุกอย่าง เครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็น ทีวี รถยนต์ รถเครื่อง มีหั้นหมดอะ ใผใค่ซื้อก็เอา ไปซื้อได้ น้ำมันถูกเนาะ อ้าว แล้วก็มีสถานีตี้เปิ้นจะฮับสัญญาณตี 4 ก็มีทั้งหลายสถานีนะ สองสถานีก็คือสถานีคลื่น พี่นะ คลื่นของอัน แดนดินถิ่นล้านนา บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง จากคุณรุจิสมบัติเนาะ 103.50 แล้วก็มนต์เสียงธรรม จากแม่แจ่ม 106.25 นะ แล้วก็คลื่นสถานี ในคลื่นสีขาว ฟังตางแอป ตางไลน์ ตางหยังต่างๆ ก็ฟังกันไปเนาะ ศรัทธาเนาะ เอาละ เอิ้นเอ่ยไปแล้ว ขอบคุณเนอะ เจ้าของสถานีทุกช่องทุกสถานี แต่ตุ๊ลุงนี่บ่ได้เปิดกล้อง เปิดเฟซบุ๊ก เพราะว่าบ่จ่าง ต่อไปนี่จะ หื้อศีลกันนะโยมเด้อ เอาศีลก่อนเนาะ ปันศีลปันปอนแล้ว แล้วก็เฮาก็มาโยงเข้าภิกขาหาร ตามแบบเบ้าโบราณสไตล์ตุ๊ลุง แล้วก็จะมาเตศน์ธรรม บรรยายธรรม แล้วก็จะมาเอาเกร็ดฮู้เกร็ดธรรมเล็กๆ น้อยๆ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ ปิ๋นกู่ปิ๋นกีมกันเนอะ ศรัทธาเนอะ ปิ๋นกู่ปิ๋นกีมกันไป ต่อไปเอา แม่หลวงเขาไปวัดไปวาบ่ได้ บ่เป็นหยัง อยู่เฮือนน่ะเนอะ ไหว้พระฮับศีล เดี๋ยวนี้แต่ปันศีลห้านะ ปันศีลห้าต่อไป อ้าว อาราธนาศีลก่อน Mayaṃ bhante tisaraṇe na saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ viso dhaye. สาธุ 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 อันนี้ก็เป็นการหื้อศีลห้านะโยมเนอะ ลงเนอะ ฮับไว้ห้าเนาะ เหมือนกับสตางค์นะ เฮาฮับไว้ในกระเป๋า จะจ่ายบ่จ่าย มันเป็นเรื่องของเฮาอะ ฮับไว้ห้าเนาะ เฮาจะปฏิบัติได้บ่ได้ก็เป็นเรื่องของเฮาอะ เวรมณี เปิ้นหื้อเว้น ก็ถ้าเว้นบ่ได้ก็แล้วแต่ไผแต่มันน่ะ บ่เป็นหยังอะเนาะ อันศีลห้า ศีลแปด วานซืนนั้นบอกว่าฮับศีลแปดกันนะ วันอัฐมีบูชานี่นะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ไปก็ตุ๊ลุงก็จะได้โอกาสเข้าภิกขาหารเนอะ กำป้อจ๋านนะ เอากำป้อจ๋านนี่กำเนาะ อ้าว สุมาเข้าภิกขาหารเนอะ ป้อลามเอิ้นละ Namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne vara dakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Dutiyampi tatiyampi namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. นี่ เปิ้นเอาตุติตะติแล้วนะหลวงเนาะ แต่ตุ๊ลุงยาวสองรอบ มันตุติตะติแล้ว มันได้กินเวลาเมินเนาะ ต่อไปก็โยงเข้าพระเจ้าเน้อ ป้อลามเอิ้นละ Imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Tatiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ de ma pūjema. Dīgharattahitāya sukhāya yāva nibbānāya saṃvattantu no. ต่อไปก็โยงเข้าบาตรเน้อ หลวงเน้อ โยงเข้าบาตร สมมุติว่าเจาะเข้าอุ่นนะ เอาเจาะใส่อัน เจาะใส่เก้าใส่โห เปิ้นจะโยงเข้าบาตรดูเนาะ Sādhu okāsa odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. เอาแล้ว เสร็จเรียบร้อย ไปตั้งแถวยายเน้อ ป้อลาม ไปตั้งแถวยายใส่บาตร เทวบุตรแถวหน้า เทวดาแถวหลัง คือป้อจายอยู่ตังหน้า แม่ญิงอยู่ตังหลัง ก๋านทำบุญว่าบ้านเปิ้นบ้านตั๋ว ป้อจายมักจะหน้อยเหลือแม่ญิง แม่ญิงเตวดานี่นักเน้อศรัทธาเนาะ ตึงมื้อตึงวันเนี่ยกิ๋นกับเตวดาเนี่ยเนาะ เอา เอิ้นเอ่ยไปแล้ว เป๋นตี้เรียบร้อยเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้แรกตุ๊ลุงก็ว่าจะเอาค่าวฮ่ำนี่มาว่า ว่าปี้น้องตางเมืองฝางบ่ได้ยินก็บ่ว่าเตื้อนะ มันเป๋นค่าวฮ่ำตี้อันปี้อ้ายใต้โหเฮา คืออ้ายบุญตัน สิทธิวารี สิทธิวงศานะ สุมานะ ปี้น้องบ้านป่าฮกฟ้า เปิ้นแต่งค่าวฮ่ำมาเนี่ย เข้าท่าเน้อ ป่อยเอาไว้ศุกร์หน้าก่อนเนาะ ป่อยตางเมืองฝางเปิ้นได้ยินก่อน เมื่อก่อนนั้นเปิ้นหนีตุ๊กข์หนียากหนีน้ำท่วมไปอยู่เมืองเป้าเมืองฝาง เจียงแสนเจียงฮาย จอแลแม่แตง หยังอี้นะหลายเน้อ เปิ้นเขียนค่าวฮ่ำมานะ อ้ายบุญตันนะ อ้ายบุญตัน สิทธิวงศา เอาไว้ตางเมืองฝาง วิทยุเมืองฝางเปิ้นบ่ดังนี่ เอาไว้หั้นก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนั้นวันนี้ก็อนุโมทนาเน้อกับศรัทธานาบุญเฮาตี้เปิ้นฟังกั๋น ฟังกั๋นนักกั๋นหลายก็ดี ตางเมืองฝาง เปิ้นก็ยอบยั้งไว้ก่อน ขอบคุณนะ เจ้า เอิ้นเอ่ยไปยังแถมคนนั่นแหละ อันนี้ครูปรมาจารย์ ครูอ้วนจากบ้านเป้าเมืองแกน ครูอ้วนนี่ เปิ้นก็เป๋นโฆษกพิธีกรรม พิธีกรหลายอย่าง เปิ้นฮู้ ฮู้ครูบามหาเถระ แล้วก็ฮู้อายุด้วยนะ แล้วก็ถ้าว่าเป๋นงานหยังต่างๆ พิธีงานรัฐพิธีหยังต่างๆ นี่ เปิ้นจะเข้าใจ๋ ก็เลยว่าถ้าเปิ้นมาแล้วนี่นะ โต้ ตึงขาดตกบกพร่องอันใดอะเนาะ ป้อครูอ้วนเฮานี่นะ เปิ้นอยู่บ้านเป้าเมืองแกน เอิ้นเอ่ยไปตังป้อครูเฮาด้วยเน้อ ป้อครูเน้อ อยู่ดีมีสุขนะ เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปไหนอะ ตุ๊ลุงอยู่กับบ้านกับจองเนี่ย งานตี้ไหนก็บ่ได้ไปอะนี่นะ โอ้ งานบุญก็มีหลายอะนะ เมื่อก่อนนี่เดินสายด้วยกันแล้ว ไปบ้านปางพุ้นน่ะ งานศพงานซากก็เหมือนกั๋นนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เมื่อก่อนนี่ยามเมื่ออยู่ดีกิ๋นได้เนี่ย ปุโต งานศพยิ่งมีนักล้ำเลย แถมเดี๋ยวนี้นะ ปุโต เปิ้นอยู่กั๋นเน้อ อายุหมั้นยืนยาว มีไผไปตังใดอ่ะ งานศพงานซากก็เมินๆ นะ จะมีเหียเตื้อหนึ่ง จะมีเหียเตื้อหนึ่งนี่นะเนาะ แล้วเปิ้นห้ามบ่ได้นะ ห้ามต๋ายอย่างตี้เปิ้นเขียนไว้นะ เป๋นกำต๋ลกอะเนาะ ตี้เปิ้นได้ยินว่าเปิ้นให้เล่านะ เปิ้นก่ำลังซ่อมเมรุว่า ตุ๊เจ้าเปิ้นก็ได้ติดต๋ลกตวยเนาะ ระยะนี้ห้ามญาติโยมต๋าย เอ้ยดู ว่าอยู่ในระหว่างการซ่อมแซมเมรุนี่ ห้ามต๋ายได้อะ ศรัทธาเนาะ มันห้ามบ่ได้ เกิดแก่เจ็บต๋าย ห้ามเกิดก็ห้ามบ่ได้ ห้ามแก่ ห้ามเจ็บก็ห้ามบ่ได้ มันจะเจ็บจะเป๋นมา มันหนึ่ง อันตี้โรคประจ๋ำตั๋วเฮานี่มีหยัง โรคประจ๋ำตั๋วเฮาก็เจ็บแข้ง เจ็บขา เจ็บโห โมต๋าเนี่ยกะ อันนี้มันเป๋นโรคประจ๋ำ มันตึงจะได้มาประสบพบเจอเหมือนกั๋นหมด อย่างตุ๊ลุงนี่ก็ตะลุกอันนี้ อันนี้ก็ชราภาพเหมือนกั๋นเนาะ เมินๆ ไป เฮาก็ใจ๊โกงโกะสี่ขา ว่าเป๋นสัจธรรมเนาะ ศรัทธา ล้มหายต๋ายจากไป งานศพงานซากก็ไปจ้วยก๋านจ้วยงานเปิ้นเน้อ โยมเน้อ งานศพนี่นะ ศรัทธา บ่ว่าคนทุกเพศทุกวัยอะนะ มีอยู่มีกิ๋นก็ต๋าม คนตุ๊กข์ภันลำบากก็ดี ไปจ้วยเปิ้น เอาบ่าเอาแฮงไปจ้วยกั๋นนะ ขนโต๊ะขนตั่งเก้าอี้ มานั่งตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์ มันก็ต้องใจ๊พลังก๋ำลังเฮาเนี่ย ไปจ้วยเปิ้น ไปแหมกิ๋นแหมวาม เดี๋ยวนี้เปิ้นแหมกั๋น เปิ้นแพ็ค นะ เปิ้นสั่งเข้าแอ็บมาเรียบร้อย บ่เปิงเน้อ บ่เปิง เปิ้นจะไปจุ่มกิ๋นอยู่หั้นแหละ เปิ้นจะไปจุมกั๋นนะ โอ้ ว่าตุ๊ลุงไปธนาคาร ธ. ก.ส. ตี้ดอยหล่อนี่กำ โอ้ ตั๋วปอบ่มีตี้นั่ง เฮาก็ว่า คนตี้ตะแอะขะแหมไปนั่ง เปิ้นก๋าโบกวะเนาะ เปิ้นก๋าโบก โอ้ เป๋นว่าเปิ้นหื้อนั่งคนเดียว บ่หื้อนั่งซ้อนสอง ตังลุ่มก็นัก ตังบนก็นัก ตุ๊ลุงก็วินหน้าเข้าจ๊อกพวกอะ อันได้เบอร์ 63 กั๋นนี่ โอ้ อันนั้นยืนก๋างแข็ง ก๋างขาแข็ง แต่บ่เป๋นหยังนะ ตุ๊ลุงก็ยืนได้นะ ยืนหั้นสักประมาณบ่เถิง 30 นาทีเนาะ สัก 20 นาทีนี่กะฮะ โอ้ ก็ขอขอบคุณตังอันพนักงานเปิ้นป้อจายเนาะ ว่าจะหนุ่มเหลือตุ๊ลุง เปิ้นตังย่างเข้ามาเนี่ย โอ้ ไหว้สาท่านครับ ท่านมาเยียะหือเนาะ โอ้ ก็เดี๋ยวก็ตุ๊ลุงก็ เดี๋ยวอันนี้หมดมานี่เลยครับ ปวดหัวแซงคิวบ่ เฮาดีอายบ่ เฮาก็เกรงใจ๋บ่น่ะ เปิ้นนั่งถ่าซ่องกั๋นนี่ โอ้ กำเดียวนี่เรียบร้อยแล้ว ก็เตียวออกมาตังยางตังยา เปิ้นผ่อตวยกุ่นมา อันเนี้ย ศรัทธาญาติโยม อย่างว่าไปงานศพงานสากก็ดี ก็ไปจ้วยเปิ้นเนาะ ไปจ้วยเหลือเฟือฝ่ายเปิ้น บางพ่องนี่ไปงานศพได้หยังพ่อง แน่ เปิ้นว่านะ อย่างตี้เปิ้นว่ากั๋นนะ หนังสือเปิ้นมีหรอก มางานศพนี่มาหื้อเจ้าภาพหันหน้า นี่ เจ้าภาพหันหน้า ไปหื้อก๋ำลังใจ๋เปิ้นเนาะ หื้อก๋ำลังใจ๋เจ้าภาพนะ ไปไว้อาลัยคนตี้ต๋ายจากไป แล้วก็ไปหื้อก๋ำลังใจ๋คนตี้เปิ้นยังอยู่นะ โอ้ บางพ่องนี่ มีนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เปิ้นล้มหายต๋ายละ บางพ่องก็ผัวเสียเมียต๋าย ลูกต๋ายกาหยังกาเนี่ย โอ้ มันมีนะ ศรัทธาเนาะ บางพ่องก็ เสาหลักครอบครัวล้มหายต๋ายจากไป อย่างแม่ สุมาได้ตี้พาดพิงนะ เปิ้นเป๋นเจ้าภาพ แม่แสงเอ่ย สุทธิวงศ์นี่นะ เปิ้นเกยมากิ๋นมาตานตี้วัดเจ็ดลินเนี่ย ตุ๊ลุงก็เกยไปปะกั๋น ซึ่งเปิ้นเป๋นลูกของ ตุ๊อุ้ยเฮานะ หลวงพ่อบุญปันเนี่ย หลวงพ่อบุญปันก็เปิ้นก็หื้อข้อมูลว่า เสาหลักของเปิ้นก็ต๋าย แฟนเปิ้นก็ต๋าย ลูกเปิ้นก็ต๋าย อยู่คนเดียวน่ะ เนี่ย มันเป๋นอย่างอี้ ศรัทธาญาติโยมเนาะ อันนี้ก็ล้มหายต๋ายจากกั๋นไป ไปหื้อเจ้าภาพหันหน้านะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเน้อ เป๋นยากเกิดแก่เจ็บต๋ายเป๋นธรรมดา จะไปไห้ดัก อนิจจังทุกขังอนัตตา เนี่ย อย่างตุ๊ลุงกับแม่ เมื่อแม่ตุ๊ลุงต๋าย ยามเมื่ออยู่หออยู่เฮือนนี่บ่เป๋นหยังนะ ต้อนรับแขกก็จัดดีอะ ต้อนรับญาติโยมนะ อยู่หออยู่เฮือนเนี่ย บ่เป๋นหยังหรอก กั๋นไปตี้อันป่าแฮวเลยนะ ป่าจ๊าน่ะ ไฟติดผาสาทเข้าเมรุนะ โอ้ย มันเนี่ย มาขึ้นมามึก มึกเขา ไห้เขาว่า บิดหน้าเข้าจ๊อกว่า ตี้เป๋นดีดีอายไป มันอดบ่ได้นะ มันมีลุมมันนะ ลุมไข่โหก็ดี ลุมไห้ก็มีนะ อย่างตุ๊ลุงนี่น้ำตาตื้นเนอะ กันไผว่ามันอย่างที่มันจับอกจับใจ น้ำตาเปียนี่ย่านโห อย่างเปิ้นฮ้องเพลงนั่น ละอ่อนเปิ้นฮ้องเพลงโมน ง่ายนะ ก็เดี๋ยวก็กัดอกอ่ะ เปิ้นเตดธรรม เณรน้อยนี่เตดธรรมโมนได้กัดอกอ่ะ น้ำตาจะเปียน่ะ เอ๊ะ มันแปลกเหมือนกันนะ ชายเจ้าน้ำตา ไปหื้อเจ้าภาพหันหน้า ไปถ่ากินเหล้า โอ้ อันนี้ก็นักแกเนอะ ไปถ่ากินเหล้านะ มาบ่ะ เอามาสักสามขวดบ่ะ ไปเอาโหลเนี่ยบุตรแพ้ปาว่ะ จะไปหันแก่กินนั่นเนาะ ใคร่อยากก็ซื้อกินคนเดียว เดี๋ยวนี้ก็เปิ้นห้ามขายเหล้านะเนาะ กินก็มองพอให้พอดี มองพอสมควร มองอู่โมนเนี่ยนะ จะไปกินนักให้ เอาไปหื้อเหล้ากินคนนี่ เอาเลย พระครูอันวัดเหล่ายาวไต่ เคยกันโด เปิ้นอู่ปิ้นกำหลิ้นนะ เปิ้นบอกตุ๊ลุงว่า ตุ๊นี้ตุ๊ลุงอู่ปิ้น เราบ่แบกเอกอะ อู่สอนเปิ้นพอนี้พอ ก็เดี๋ยวเปิ้นเอิ้นมาแล้ว ตุ๊ปิ้นอัน จ๋าว่าสอนเปิ้นปิ้นหยังไว้ ตัวก็ขี้ติ๊บเตียว เปิ้นอู่หลิ้นกันนะเนาะ ศรัทธาเนาะ ไปถือเนาะ เพราะว่าตุ๊ลุงก็ เคยไปช่วยงานเปิ้น คุ้นเคยกับเปิ้นนะ เป็นครูบาอาจารย์น้ำตุนนะ ท่านพระครูสังฆรักษ์สมบัติ อภิรามมณีโยเนี่ย เปิ้นมีการมีงานก็บ่ละบ่ลืมตุ๊ลุงนะ แล้วไปเฝ้าวงไฮโลนี่กะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงเปียน้อย ไปโตยเปิ้นแล้วก็มันปิกเฮิรนบ่ได้อะ แล้วเปิ้นมีไฮโล แล้วก็มีคนหนึ่งนะ ปู๊ด โอ้ย มันหลิ้นสตางค์ได้ มันเขย่าไฮโล แล้วก็มันแตงได้นะ สองถุงเตียวบ่มีที่ใส่อะ โถ โอ้ ยำจะสตางค์ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เอาไปจะการทำงานมาก่อน สมัยมาก่อนนะ บ้าน วัน 60 บาท อันนี้ก็เดียว เดิกเข้า เดิกเข้า ออกไป ออกไป ถอนออกไป ถอนออกไป เข้าเจ้ามือหมดอะ ยำแจ้งด้วยเสี้ยงลึงอะ โอ้ ก็มายำออกว่าน่ะ ผีมันมีน่ะ ไปเฝ้าวงไฮโล เอาเขาไปเซาะ ไปขอกินเหล้าไปว่าดู สุมาเนี่ย อันนี้ไปเฝ้าวงไฮโล การพนันนี่บ่ดีสักอย่าง ขนาดแตง วันนี้จะออกเด้อ วันนี้นะ วันเศรษฐีอะ วันที่ 16 วันนี้นะ โจกไผมันมันเลยเนาะ มาเฝ้า มาโชว์เสื้อผ้า นี่ ใส่ชุดนั้นไป ใส่ชุดนี้ไป ใส่ชุดขาวบ่เป็นหยังนะ ใส่ชุดดำบ่เป็นหยัง ใส่ไปใส่ชุดแดงไปเนอะ แล้วก็มาถ่าเอาบุญ เออ ดีกา ถ่าเอาบุญนะ ฟังน้ำฟังธรรมเนอะ นะ ไปการ ไปงานศพนี่นะ มันได้ข้อคิดหลายอย่างเนอะโยมเนอะ อย่างกะเดียวตุ๊ลุงจะเตดธรรมน่ะนะ ตายไป ตายบ่อินดูเหมือนงูลอกคาบนี่นะ เปิ้นว่ามรณสติคำสอน คือเป็นการนึกถึงความตายอันจะมาหาตัวเก่านะ ไปถ่าเอาบุญ ไปอุดหนุนเจ้าภาพนะ โถ เปิ้นฮับสังเกตหนึ่งเด้อ นี่ ไปอุดหนุนหรอ ไปถ่ากินลาบไก่แจ้งนะ เอาบ่า เข้า ธ.ก.ส. เข้าสหกรณ์ หลิ้นจุนเข่งบะมา จะลาบเข่งบะวะ ไปถ่ากินลาบไก่แจ้ง มาแกงเปลี่ยนเกิบ มาแกงเปลี่ยนเกิบ สมัยนั้นตุ๊ลุงปิ้นบ่าวแถวใจรามนี่กะ แคบกาจ้างเนาะ เปิ้นเอาอันนี้แปงอะ เอายางรถอะ น้ำเลอะปักถึงเขาเนอะ ก็ไว้ปื้นกุมขึ้นได้บ่เนี่ย เอ๊ะ มันน่าทันมาแต่เก่งพออะเนาะ แล้วขึ้นไปบุนเฮิรนกับเฮิรนศพหรอ ปิกมา มาผ่อไปมี เอ้ย มันทัดเก่งอยู่น่ะ มาช่วยเสิร์ฟอาหาร เออ ดีละ ช่วยเสิร์ฟอาหารการกิน ต่างๆ มาผานเจ้าภาพนี่ อันนี้ก็นักแกเนอะ มาผานเจ้าภาพนี่นะ เปิ้นเจ้าภาพ โอ้ อกเต้นซิ่วอยู่หั่นแล้วนะ ก็ไปผานเจ้าภาพ มากราบศพ เออ อันเนี้ยนะ ไปงานศพเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยม เฮาต้องไปจิบวาง หรือว่าไปจี้ธูปกาเนี่ย ไปรำเปิง อันไปรำเปิงว่า คนเฮาเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา เดี๋ยวนี้ถึงคิวตันเนอะ แถมหน่อยก็จะถึงคิวเฮา ไผจะรอดขาบไปไหน บางคนตายหนุ่มก็ตายเฒ่า บางคนตายเฒ่าก็ตายหนุ่ม ก็แล้วแต่โจกไผ แล้วแต่กรรมไผบุญมันเนาะ ตายเฒ่าตายหนุ่ม ก็แล้วแต่ ไปกราบศพเนอะ แล้วก็ไปลบๆ หล่อๆ ไปผ่อเมียเจ้าบ้าน ไปตามประเพณี ไปจีบแม่โค ไปโมง ไปอันมาโมกินเหล้า ไปเฝ้าเอาแกงนี่ ไปเฝ้าเอาแกง มาแยงผ่อแม่ม่าย มา ใส่บ่าใส่แฮง เออ นี่ดีกันเนาะ ใส่บ่าใส่แฮงกันเนอะ อันนี้เป็นข้อคิด เอามาเสริมขึ้นไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ไปบ้านศพงานปอยหยังต่างๆ ก็ไปจ่วยกัน ไปจ่วยเหลือเฟื่อฟายซึ่งกันและกันไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ไป ก็ตุ๊ลุงจะได้เอาธรรมิกะนี่นะ มาเตสน์กันเนอะ เป็นธรรมบรรยายเนาะ ณ โอกาสบัดนี้นะเนาะ โอ้ วัดแต่ละวัดนี่เปิ้นก็มีทุนแล้วก็มีการแจกตานเนาะ แจกตานพ่อง มีตั้งโรงทานพ่องก็ยินดี แต่ว่าบางวัดนี่ก็จ่วยเหลือตั๋วเก่าไปก่อน เป๋นหยังบ้านเฮาเมืองเฮา มันจะว่ากั๊นว่าอยากเนาะ มันจะว่ามัน เฮาเซาะว่าหากิ๋นได้ เก็บผักหักหน่อมาแกงไปเนาะ กิ๋นไป เอาละเนอะ แถม 12 นาทีจะถึงตี๋ 4 ตุ๊ลุงก็จะว่าธรรมไป ความจริงมันก็บ่ยาว กั๋นตุ๊ลุงแหมไปนะ กั๋นตุ๊ลุงขยายความก็กำเดียวก็จบอะเนาะ จะเตสน์ธรรมกั๋นเนอะ ตั้งนะโมสามรอบก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพ สัตตา มะริสสันติ มะระณันตัง หิ จีวิตันติ ณ โอกาสบัดนี้ ตนโตแห่งอาตมาภาพ จักได้แสดงพระธรรมเตสนา อันเป๋นสาระธรรมกำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันนี้ก็จะได้เตสน์เรื่องมรณสติ คือหื้อนึกถึงความต๋าย ตึงญิง ตึงจาย ตึงหนุ่ม ตึงสาว ตึงเฒ่า ตึงแก่ ตี้มาร่วมกั๋นร่วมงาน มาเป๋นเกียรติในงานทุกผู้ทุกท่าน หื้อนึกถึงมรณสติเนอะ นะ ว่าวันหนึ่งวันใดก็เฮา ตั๋วเฮาเองก็จะต้องต๋ายเป๋นแน่แต๊นะ ก๋านน้อมระลึกนึกถึงความจริง นะ ก็เปื้อว่าจะเป๋นอุบายคลายบรรเทา คลายบรรเทาเสียซึ่งความวิปโยคโศกเศร้าเสียใจ๋ อันก่อหื้อเกิดจากก๋านได้ปัดพรากจากกั๋นไปนะ ผัวจากเมีย เมียจากผัว ป้อแม่จากลูกจากเต้า ลูกเต้าจากป้อแม่ เนี่ย ปี้จากน้อง น้องจากปี้ คนตี้เฮาฮักเคารพนับถือ ต้องปัดพรากจากกั๋นไปนะ เหมือนกั๋นทุกๆ ท่าน ฉะนั้นก็จึงได้น้อมนำเอาธรรมะกำสอน มาฉลองศรัทธา เปื้อประดับสติปัญญา แก่บรรดาศรัทธา และก็เจ้าภาพ ปอสมควรแก่เวลาเนาะ สืบเนื่องมาจากต้านเจ้าภาพหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ก็พร้อมด้วยญาติปี้น้อง มานั่ง พร้อมกั๋น พร้อมเป่งเฮงหน้ากั๋น เปื้อทำบุญอุทิศแผ่กุศลไปหาผู้ตี้มรณกรรมวำวาย ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ผู้อยู่เบื้องหลังกึ๊ดจะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมแก่ต้าน จึงได้จัดหื้อมีก๋านฟังเตสน์ฟังธรรม นะ อันเป๋นส่วนธรรมสวนมัย ทำบุญอุทิศถึงจิตดวงวิญญาณของผู้ตี้ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วนั้น จัดว่าเป๋นก๋านแสดงออกซึ่งความกตัญญูต่อผู้จากไป ก็เป๋นเครื่องหมายของความเป๋นคนดีเนอะ เจ้าภาพนี่นะ แล้วก็คุณงามความดีตี้ผู้ต๋ายตี้ล่วงลับไปแล้วเนี่ย หื้อปรากฏแก่สายต๋าผู้อยู่ตี้เบื้องหลังนะ จะได้อนุโมทนาและก็ยึดถือเป๋นเยี่ยงอย่างอันดีนะ อันดีอันงามสืบต่อไป ต๋ามนัยยะแห่ง พุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นเบื้องต้นว่า สัพเพ สัตตา มริสสันติ มรณัง ตัมหิ จีวิตัง ซึ่งก็แปลความว่าสัตว์ทั้งหลายเนอะ ญาติโยมทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายทั้งหมดก็ต้องตาย เพราะว่าชีวิตมีความตายถึงที่สุดเนาะ อันว่าเวลานาทีเดือนปีผ่านไป ย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง บ่มีวันหยุดยั้ง ชีวิตของสัตว์ย่อมหมดไป หมดไปเนอะโยมเนอะ เสื่อมสิ้นทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเนาะ มนุษย์คนเฮาทุกชาติทุกภาษา ที่เฮาเกิดมาในโลกนี่นะ ย่อมตกอยู่ในภายใต้อำนาจของชราพยาธิมรณะ นี่สามอย่างนี่นะ จาติ ชรา พยาธิ มรณะ มันก่อยๆ ขับไล่กลืนกินเฮาไปอย่างเงียบๆ นะ กลืนไปเงียบๆ นะ กำเดียวก็สุขกำเดียวก็เศร้าอยู่นี่แหละ มันจะผ่านไปบ่ได้ มันนำเอาความหนุ่มของเฮาไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย ในที่สุดเฮาก็ต้องแตกสูญสลายไป จะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ จะเป็นผู้ดีไพร่เศรษฐี ผู้ดี ผู้ฮ้าย ผลสุดท้ายเนาะ เมื่อถึงคราวตายก็ต้องตาย บ่มีตางหลีกเลี่ยงได้ บาลีเปิ้นว่าตามกำว่า อัจเจนติ กาลา ตะระยันติ รัตติโย วะโยคุณา อนุปุพพัง ชะหันติ นั่นก็แปลความว่า กาลเวลาย่อมผ่านไป ผ่านไป วันคืนย่อมล่วงไป ล่วงไปเนอะ ป้อออกแม่ออกศรัทธา วันคืนเปลี่ยนไป ล่วงไป ล่วงไป จั้นแห่งวัยนะ จั้นแห่งวัยย่อมละระดับไป เพราะว่าชีวิตทุกชีวิตนี่ แล้วก็เมื่อห่อข้าวหมดนะ มันมีห่อข้าวลูกศรัทธาเนาะ ห่อข้าว คือห่อข้าวนี่เปิ้นว่าหยังก็ปาไถยยังนี่กะ ปาไถยยังคือข้าวห่อสะเบงเฮานี่นะ หมดข้าวห่อก็ดี หมดอายุ หมดกรรมก็ดี สิ้นบุญหรือว่า ลงกรรมหรือว่ากรรมมาตัดรอน กรรมมาตัดรอน นอนฮักษาอยู่ตี้โฮงยาโฮงพยาบาล ปิ๋นแรมเดือนแรมปี๋ก็ต้องต๋าย แม้แต่พระพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าผู้ประเสริฐ เลิศกว่ามนุษย์ตังหลาย เมื่อเถิงคราวสิ้นสุดแห่งจีวิต ก็ต้องเข้าสู่นิพพานเหมือนกั๋นหมดเนาะ นับประสาหยังกับคนสามัญชนคนธรรมดา เตียวดินกิ๋นข้าวแกงอย่างเฮาตังหลายเนี่ย ผู้เปียกจุ่มไปโดยกิเลสตัณหา จักอยู่ก้ำฟ้าได้อย่างใด เนาะศรัทธา เพราะฉะนั้น หมู่เฮาจาวพุทธ ผู้ยึดหลักเหตุผล เลื่อมใสในศาสนาโดยปัญญา โปรดพิจารณาโดยความจริงว่าความต๋ายเนี่ยเป๋นธรรมชาติเนาะ เป๋นกฎธรรมชาติ มีเกิดขึ้น มีตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ก๋านล้มหายต๋ายจากนี่นะ คือก๋านล้มหายต๋ายจากกั๋นไป ก็บ่ควรตี้จะอาลัยรำพันนะ โศกเศร้าโศกามากนัก จะทำหื้อเสียก๋ำลังใจ๋ หดหู่เหี่ยวแห้งไปเปล่าๆ ต้องนึก ว่าวันนึ่งนี่นะ เฮาก็จะต้องต๋ายเหมือนเขา คิดอย่างนี้ก็จะได้สบายอกสบายใจ๋ แล้วก็เกิดสลดสังเวช รีบเร่งสร้างแต่คุณงามความดี เมื่อยังมีจีวิตอยู่ มันก็น่าคิดอยู่อย่าง คือคนส่วนมากเลยทีเดียวนะ ยามอยู่ดีกิ๋นได้ก็บ่ค่อยจะมีเวลานึกเถิงความต๋ายสักเต้าใดนะ ประเภทนี้ก็ปอเถิงความต๋ายมาเถิงนี่ก็จะทุกข์โทมนัส มากกว่าคนตี้นึกเถิงความต๋ายอยู่หลายเต้านะ เฮาคิดว่า เออ ไป งานเนาะ อย่างตุ๊ลุงไปจ้วยงานศพตุ๊เจ้าก็ดี ศพครูบาก็ดี เออ คิวของใผของมัน ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นไปก่อน แล้วเฮาจะซ้อนตวยหลังก็วันใดบ่ฮู้ เดี๋ยวนี้มันก็มาเถิงวันนะ มันมาต่อยประตู๋สักวันพุ้นเนาะ เฮาตึงวันนี่ก็โดนไฟไหม้อย่างตุ๊ลุงว่านะกะ ไฟมันไหม้มาผับผับผับนะ ตุ๊ลุงนั่งอยู่นี่ก็ไหม้อยู่ แม่หลวงนอนอยู่หั้นก็ไหม้อยู่นะ ถ้าคนเต้นก็ได้ อาจจะไฟไหม้เฮือนเฮานะ ถ้าคนเต้นมันก็ได้ ถ้าคนเต้นก็อย่างว่าเนอะ ตกเป็นขี้เถ้าหมดอ่ะนะ ไฟในที่นี้ก็คือไฟเปียธิ ไฟจราเนาะ ความเฒ่าความแก่เนี่ยมันไหม้เข้ามาตึงวันตึงวันอ่ะ เฮาปินจาวพุทธควรเตรียมตัวเตรียมใจไว้ อันปินตางตันบ่ประมาทขาดสติเนอะ ดังเรื่องของธรรมิกะอุบาสกนี่ อันนี้นะ ครูบาหลวงวัดพระบาทตากผ้า เปิ้นเกยเล่านะศรัทธา เทปเปิ้นก็มีนะ ตุ๊ลุงก็เกยฟัง อันนี้เปิ้นเอามาในธรรมนี่แถมนะ ดังเรื่องธรรมิกะอุบาสกเนอะ ผู้ที่มีความเลื่อมใสพุทธศาสนา มีศีลห้าอยู่ปินนิจ เปิ้นฮักษาศีลห้าปินนิจเนอะ ศรัทธานี่นะ ใช้ชีวิตปินจาวนาเนอะ มีภรรยา มีลูกหญิงลูกจายสองคนด้วยกัน มีลูกสะใภ้คนหนึ่ง แล้วก็รวมปินห้าคนน่ะ เจ๊าวันหนึ่งก็ออกไปไถนาว่ะนะ ไปพร้อมกับลูกจายนะ เออ บ่เมินสักเท่าใดกำลังไถนา ก็ได้ยินเสียงลูกฮ้อง หวีดฮ้อง ครวญครางเจ็บปวด เอา ปรากฏว่าลูกถูกงูกัดว่ะ ถูกงูขบ งูนี่มันเป็นงูพิษ พิษงูก็แผ่ซ่านไปทั่วโต อนิจจาว่าน่าสมเพช น่าสังเวช ลูกวิญญาณก็เร่งออกจากร่างล่องลอยออกไป ด้วยอานิสงส์อันได้ฮักษาศีลห้าตลอดชีวิตนะ นะศรัทธา ระลึกนึกถึงความตาย หรือว่าระลึกนึกถึงมรณสติ เป็นประจำ ก็ได้ไปบังเกิดเป็นพระอินทร์ว่าดุนอยู่บนสรวงสวรรค์น่ะ เป็นพระอินทร์ก็นะ การเฮาฮักษาศีลห้าครบบริบูรณ์นะโยมนะ ไปเกิดเป็นพระอินทร์อยู่บนสรวงสวรรค์ โอ้ อุบาสกผู้เป็นป้อ ไปมองผ่อลูกตั้งแต่ตีนถึงหัว ตั้งแต่หัวถึงตีน แสน ที่จะฮักอาลัยเป็นที่สุด รำพึงอยู่ในใจออกมาว่า เออ เมื่อเขายังมีชีวิตก็เป็นลูกเฮา บัดนี้นี่ เขาตายไปแล้วเนี่ย มันก็เป็นกฎของวัฏจักรเนาะ เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ บ่เต็งหนอ บ่เต็งหนอ ว่าอนิจจัง บ่หมั้น บ่เต็งหนอ สังขารร่างกายของเฮานี่หนอ นะ บ่เต็งหนอ แล้วก็บิ่นหน้าไปไถนาต่อไปว่ะ เออ เหมือนบ่มีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้น นางผู้ปินแม่เนาะ เอาข้าวมาส่งข้าวงาย เอาอาหารมาส่งหื้อสามี ก็มาหันลูกตายนะ กลายเป็นศพ นางก็บ่แสดงอาการโศกเศร้า รีบปากันกินข้าวอิ่มท้องแล้วเนาะ ก็ปากันเสาะหาฟืนหาโหลมาก่อเป็นเชิงตะกอน แล้วก็ยกศพลูกขึ้นไปสู่เชิงตะกอน แล้วก็ประชุมเพลิง แล้วก็มานั่งผ่อเปลวไฟกำลังไหม้ศพ แล้วก็เจริญภาวนา อะยัมปิ โข เม กาโย แม้กายของเฮานี่แหละ เอวังธัมโม มีอย่างนี้เป็นธรรมดา เอวังอนะตีโต บ่ข้ามล่วงป๊นไปได้นะ ในขณะนั้นพระอินทร์เน่อ พระอินทร์ก็คือลูกเปิ้นนั่นเนาะนะ ฮักษาศีลห้าบริบูรณ์จนตลอดชีวิต ตายปุ๊บ ไปเกิดบนสวรรค์เป็นพระอินทร์อยู่จั้นฟ้า อยู่สวรรค์จั้นฟ้า ก็มาระลึกนึกถึงวาระจิตของเขาถึงธรรม เข้าถึงธรรมเนาะ แล้วก็ทุกคนก็ทั้งหมดตึงครอบครัว จึง จำแลงนะ พระอินทร์ก็จำแลงนะ เป็นพราหมณ์ว่ะ ถะแหลงตัวเป็นพราหมณ์มาถามธรรมิกะอุบาสกว่า ต้านเขาเผาศพไผวะ ก็ตอบว่าเผาศพลูก โอ้ ต้านจะไดหยังบ่ร้องไห้ ต้านเกลียดจังหรือว่า หรือ อุบาสกก็ตอบว่า โอ้ ลูกของข้าเนี่ยข้าฮักแสนฮักและอาลัย การตายนี่เป็นธรรมดา บ่ต้องอาลัยซากเน่าซากเก่า เหมือนงูลอกคาบนี่ เหมือนงูลอกคาบ บ่อาลัยคาบเก่าฉันนั้น แล้วพราหมณ์ถามแม่ว่า ธรรมดาเนี่ย แม่ญิงนี่เป็นคนที่ใจอ่อน บ่ไห้ แม่นางตอบว่า เป็นธรรมดาเลยท่านเอ๋ย ของสังขาร ข้าพเจ้าตึงบ่ร้องไห้ เมื่อเขามาเกิด เขาก็มาคนเดียว เมื่อเขาไป เขาก็ไปคนเดียว ข้าพเจ้าตึงบ่ร้องไห้ เพราะว่าฮ้องไห้เท่าใดเปิ้นก็บ่กลับคืนมา ไอ้หนู พราหมณ์ได้ฟังแล้วก็ โอ้ สาธุอนุโมทนาเนอะ คนที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ก็ตอบในแง่ธรรมะเหมือนกันหมดนะ โดยเฉพาะก็ภรรยาของผู้ตายนี่ ตอบพราหมณ์ว่า การที่บ่ร้องไห้นั้นก็เพราะว่า อันความตายเนี่ย คนที่ตายไปแล้ว ถึงจะร้องไห้กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ตาม มันก็บ่ฟื้นคืนมาว่ะ เหมือนกับละอ่อนที่มันร้องไห้เอาเดือนเอาดาวบนเมืองฟ้าฉันนั้นเนี่ย ตาสีคนฮับใจ๊นั้นก็ตอบว่า คนเฮาเมื่อรูปนามขันธ์ห้าแตกดับไปแล้ว ก็จะกลับมาเหมือนเก่าเหมือนเดิมนั้นก็บ่มี เหมือนภาชนะหม้อดิน เมื่อแตกสลายแล้ว ก็บ่อาจยึดติดแน่นนะ เหมือนเดิมได้นะ พระอินทร์หรือว่าพราหมณ์ได้ยินฟัง ได้ยินได้ฟังแล้วก็ โอ้ อนุโมทนา อนุโมทนา หื้อศีลหื้อพรแก่ครอบครัวจาวนา แล้วก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าตาวติงสากันต่อไป แน่ ฉะนั้นศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่เฮาได้ฟังแล้วก็ สาธุชนอย่าได้อยู่ด้วยความประมาทขาดสติเน้อโยมเน้อ หมั่นประกอบบุญกุศลอันเป็นผลแห่งความคุณงามความดี หื้อทาน ฮักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาไปใจ๊ๆ ก็จะนำมาซึ่งความสุขกายสบายใจ ตั้งภพนี้แล้วก็ภพหน้า ดังที่ตุ๊ลุงได้แสดงธรรมเรื่องมรณสติกถา ก็หันว่าจะสมควรแก่กาลเวลาเน้อ ก็ขอสมมุติยุติลงปลงไว้เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 อันนี้เป็นธรรมอันของตุ๊อุ้ยเฮาเน้อ หลวงปอบุญปั๋น ปุญญธัมโม นะ เปิ้นส่งมาหื้อตุ๊ลุงนะ เปิ้นก็เขียนมาแถมว่า อันนี้สรุปธรรมเนาะ เปิ้นเขียนมาตางใต้นี่ ก็ขออนุโมทนากับหลวงปอบุญปั๋นด้วยเนาะ ตี้เปิ้นส่งธรรมมา ต๋ายบ่อินดู นะ เรื่องต๋ายบ่อินดู เหมือนงูลอกคาบนี่ คือกึ๊ดถึงความต๋าย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ คนเฮาเนี่ย มันถึงต๋ายเหมือนกันหมด แม้แต่ว่าสัตว์สิ่งหิ่งห้อย สัตว์โตเล็กโตน้อย มันอายุมันถึงเต้ากันเนาะ อย่างหมัด อย่างเม้นกา อย่างหมู อย่างสุมาเนาะ หมู หมา กา ไก่เนี่ย เปิ้นก็มีอายุของเปิ้นน่ะ แต่คนเฮาเนี่ยจะอายุยืน แต่ว่าเต่ากา สัตว์โลกล้านปีน่ะ อายุนักยาวเนาะ แต่คนเฮานี่ก็โพดโต้ บางคนนั้นก็อายุ สั้นปันต๋าย บางคนก็อายุมั่นยืนยาว แล้วแต่บุญไผบุญมันนะ บางคนก็ 100 ปี๋ป๋ายก็มี อย่างหลวงหม่อนโน้น พรหมมาแบน 103 ปี๋ หูต๋าดี ระบบเสียงมันก็ดังดีนะ อันนี้ก็โจกไผบุญมันนะ บางคนนี่ก็อายุได้ 4 ปี๋ 5 ปี๋ 6 ปี๋ 7 ปี๋ ป้อยต๋ายไปก็มี เนี่ย บางปองก็เป๋นอย่างฟ้าแมบยามเดียว ก็มีแหละอี้น่ะ แล้วแต่ไผแต่มันเนาะ อันว่าอย่างตุ๊ลุงเกยว่า ต๋ายนี่บ่กั๋วนะ กั๋วปิ๋นนี่ ปิ๋นหยัง กั๋วเจ็บ กั๋วปิ๋นนี่กา ศรัทธาเนาะ เวลาเฮาเฒ่าแก่แลหม่อนมาเนาะ ลุกก็โอย นั่งก็โอย อุ้มลุกปุ๊กนอนนะ ไผ จะมาผ่อเฮาเนี่ย แล้วตึงวันนี่เณรเขาจะมาผ่อ บ่ตมจะหยาดเขา เขาจะผ่อ เณร ลงไปซื้อเมี่ยงหื้อตุ๊ลุงก่อนละ มันขึ้นลงไก๋ตุ๊ลุงอ่ะ อันนี้ก็มีคติธรรมเสริมแถมหน่อยเนอะ นี่เปิ้นว่านะ ของหลวงพ่อบุญปั๋นน่ะ หนังสืออันบทสวดมนต์ประจำวันที่เปิ้นพิมพ์ถวายหลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธัมโม วัดแม่โป่งนี่นะ วัดแม่โป่ง ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด เปิ้นก็มีคติธรรมแถมใต้แถมหน่อย เปิ้นว่า ทรัพย์สมบัติตามเราไปแค่วันตาย เนี่ย ทรัพย์สมบัตินะ เอาไปบ่ได้สักอย่าง เข้าของเงินทองสมบัติพัสถานกู้สิ่งกู้อย่าง เอาตวยไปบ่ได้ เงินคำกำแก้วส่งตึกโฮงพยาบาล ลูกหลานส่งตึกป่าแฮ่วป่าจ๊า นอกนั้นก็ฝั่งก้ำหน้าก็โจกบุญ นายบุญนายบาปเนี่ยนะ จะตวยเฮาไป ยามหนุ่มก็ปะกั๋นวงเหล้านะกะ โฮงเหล้า เฒ่ามาก็ปะกั๋นโฮงยา ยามมรณาก็ปะกั๋นตี้เชิงตะกอนน่ะ มันนึงไปปะกั๋นหั้นหมดอะนะ ยากดีมีจน คนรวยคนบ่รวย เมื่อต๋ายไปแล้วเข้าเมรุหมดอะ เข้าเชิงตะกอนหมดอะเนาะ เมื่อเฮาต๋ายนี่แบ่งชั้นวรรณะกั๋นดู อันนั้นนี่ก็แต๊กั๋นเนาะ มันฐานะเฮามันเหมือนกั๋นนะ บางคนก็คนรวย บางคนก็ตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋อะ มันจะเหมือนกั๋นเนี่ย สถานะเฮามันเหมือนกั๋น บางคนก็อวดอ้างปุโตใหญ่ เป๋นนักเลงโตใหญ่โตเปียงใดก็เล็กกว่าโลง มีคติธรรมแถมบาป แถมหน่อยนึงว่า อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ พอเป็นผีก็ลงโลงอย่าสงสัย ถึงใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลงเมื่อลงนอน เนี่ย จับพอดีกว้างศอกยาววานะ คือทรัพย์สมบัติตามเราไปแค่ วันตาย เนี่ย มิตรสหายตามเฮาไปแค่วันจนนะ วันจนเวลาเฮาตุ๊กข์ยากเข็ญใจ๋ เขาก็มาผ่อมากอยเฮา คนฮักทุกคนตามเฮาไปแค่เชิงตะกอนเนอะ แค่เชิงตะกอน แต่ตี้แน่นอนนั้นก็คือบาปกับบุญเนี่ยจะตวยเฮาไปตลอดเวลาเนอะ ตลอดเฮาไปอะ เวลาลุ่มหายต๋ายจากก็ได้บาปกับบุญเนี่ยจะตวยเฮาไปนะ แล้วก็ตี้ว่าคนฮักตี้เฮาจากไปเนี่ย เปิ้นก็ไปสุงเฮาตึกหั้นนะกะ ตึกไหน ตึกป่าแฮ่ว ตี้เชิงตะกอนน่ะ ไฟติดต่างคนต่างไป แล้วก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนี่ยกะ นะ เปิ้นจิบอกไฟดู ตื่นขึ้นไม่นาน ป่าไม้ชายเขียว เหลียวไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแร้ง เห็นแต่ฝูงกาน่ะ เห็นแต่ฝูงหมายื้อแย่งกั๋นกิ๋น กระดูกกูเอ้ย เรี่ยรายแผ่นดินน่ะ อันนี้ก็เป๋นกำปลงสังขารเนาะ ศรัทธาเนาะ เนี่ย มีหยังตวยเฮาไปสักอย่าง เข้าของเงินทองสมบัติพัสถาน เอาตวยไปบ่ได้สักอย่างเนาะ โลยเปงฟ้าก็ต๋ามนะ โลยเปงฟ้าก็ต๋าม ตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ ต๋ายไปแล้วเป๋นขี้เถ้าไปหมดเนาะ ศรัทธาเนาะ มีไผเอาตวยไปสักอย่าง เข้าของเงินทองสมบัติพัสถานก็เป๋นของตี้ว่าสาธารณะเนาะ ละไว้กับบ้านกับจ้องกับลูกกับหลาน ได้ปะได้ปบกั๋นนะ ต๋อนนี้ไปก็เอานี่มาว่าแถมกำนึ่งเกิน เขาห้ำนี่บ่ได้ว่าตวยอ๋อ เนี่ย เดี๋ยวใจ๋พอเมืองฝางก่อนน่ะ เมืองฝางบ่ดังนะ ศรัทธาเนาะ แต่ก็ได้ยินข่ายใหญ่เฮานี่ก็ดีใจ๋แล้วเนาะ 104 เฮานี่นะ .50 เนี่ย ได้ฟังกั๋นไปเนาะ เจ้าพี่น้องตังปุ้นตังเมืองแจ้ห่มนะ แต่ต่างต๋ำบลกับปงดอน อี่แม่ละไหลพอบ่ได้ยินนะ ตุ๊ลุง ก็เดี๋ยวก่า ลองรอสักกำก่าเนาะ แต่ว่าแล้วนะ บ่ได้ยินนะ เป๋นหยังอะ ก็เดี๋ยวก็ได้ยินเนาะ หล่ามาหน่อยก่อน ต๋อนนี้ไปก็เอาอันนี้มาว่าแถมกำนึ่งเกิน เวลาตุ๊ลุงเหลือหลายอยู่เนาะ ก๋านอู้ก๋านจ๋านี่ก็เหมือนกั๋นเนอะ ศรัทธาเนาะ ก๋านอู้ก๋านจ๋านี่บางวันนี่นะ ศรัทธา อู้ก็ติดตื้อนือเนิงกั๋นไป มันไหลดี ก๋านอู้ก๋านจ๋านะ อย่างก็ไปกล่าวเคิงนี่นะ ก๋านจับเคิงดีหน่อยนะ พุทโธ กำอู้มันไหลดีเฮ้ย ก๋านจับเคิงตี้อยู่ในไหอึงเออนะ มาไหลโผดโลก อู้ไปแถมสักหน่อยก่อนเนาะ เปิ้นว่าหันเปิ้นเป๋นดี อย่าไปใค่ได้ หันเปิ้นยากไร้ จะไปดูถูกดูแควน มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเงินโกฏิก็อย่าได้ไปอู้ไปโอดคนหลาย นี่แต่กะศรัทธาญาติโยมตังหลาย หันเปิ้นตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ อย่าไปดูถูกดูแควน แล้วคนปิ๋นใบ้ก้าอี้นาศรัทธา คนปิ๋นใบ้ก้า คนปิ๋นนั่นปิ๋นนี่นะ จะไปเฮนเน่อ โอ้ ตุ๊ลุงก็สะเดอก็เฮนเปิ้นน่ะ เฮนเจเจเหมือนกัน สุมาเน่อ เปิ้นว่ามันขี้โต้ยว่ะ เปิ้นว่านะ คนยากไร้เข็ญใจ๋ก็จะไปดูถูกดูแควน โอ้ย ก็หมอเนี่ย พุทโธ แข้งปอวาขาปอแบกก็ยังมาปาถุงขออยู่อี้นะ ก่อนนั้นปุจจก ยาจกเปิ้นหลายเนาะ ก็ย้อนเปิ้นมีนะกะ เปิ้นถึงมาขออี้นะเนาะ ก็ยังไปฮับจ้างอันเนี่ย ก็มัน เปิ้นก็อยู่ต๋ามเปิ้น เอาไม้เนาะ เอาไม้เต้านะ โอ้ เมื่อก่อนนี่ปุจจกนะ เปิ้นฮ้องว่าปุจจก ตุ๊ลุงก็เลี้ยงควายอยู่ไฮ่เหล่าอะเนาะ เอาควายล่ามไว้ หมอนั่นมันปอมันแต๊ดผุมไว้หั้นนะ แต๊ดผุมไว้แล้วมันก็นั่งอะ นั่งปอมันแต๊ดผุม ปุจจกนี่เปิ้นมาขอข้าว โอ้ ขอข้าวหื้อป้อสักหน่อยเต๊อะ ข้าวสาร ป้อจะเอาไปกิ๋นเน้อ ปอมันแต๊ดผุมมันแต๊ๆ นี่มัน แข้งปอวาขาปอแบก ยังไปฮับจ้างกิ๋น ไปว่าเปิ้นว่า ปอมันก็ว่า เฮ้ยว่ะ แต๊ดผุมติ๊กๆ ว่ะ ก็ไปว่าเปิ้นอยู่เนาะ ตั๊กไปจอก เฮานี่เกยเน่อ ศรัทธาเน่อ เปิ้นก็มาอย่างตุ๊เจ้านี่ มาต๋ามตุ๊โฮอ่ะ ต๋อนเดินก็มาเถิงตี๋นขึ้นไดก็นะ สักเต้ามากุกๆ ไม้เต้านั่นก็ดีหลายอย่างเน่อ กั๋นหมาเนี่ย กั๋นไปตางใดหมาเห่าหอนเนี่ย มันนึ่งปอๆ กับตุ๊เจ้า ว่าตุ๊ลุงกั๋นไปในบ้านนะ บอก โอ้ย ก็หมามันยังมาเห่าแล้วเลย มองเฮามีปู่พราหมณ์นี่ หมาเห่าหมาบ้านนะ โอ้ ขอข้าวสักหน่อยเต๊อะ ลูกหลานเนี่ย ตักมาเปิ้นนี่กึ่งจอกนึ่งก็แล้วไปแล้วดูเนาะ อย่าไปดูถูกดูแควน กั๋นมีเงินหมื่นเงินล้านเงินโกฏิเงินแสนก็อย่าไปโอดไปอ้างคนหลวงคนหลายนะ เดี๋ยวนี้นะ มีนี่แล้วห้าปันแล้วไอ้เนาะ เดี๋ยวนี้ได้กบอ่ะ ได้หมื่น เดี๋ยวยืมปันแล้วบ่ะ เดี๋ยวมันเอายืมปันน่ะ มือก็บ่ได้นี่ ก็ติ่มมือนี่เนาะ เนี่ย เพราะว่ามีเงินหมื่นเงินล้านเงินแสนเงินโกฏิ จะเอาไปโอดไปอ้าง มีงัวมีควาย จะไปถามฆ่าเน่อ งัวควายจะไปถามฆ่า แต่ก่อนนี่ตุ๊ลุงเลี้ยงควายนะ ควายน้อยนี่มันเกยโด ควายน้อยนะ เฮาขี่แม่มันเนาะ แล้วก็ เอา จะมาเอาตี๋นหย่อนลงไปนะ มันมาเลตี๋นเดียว ปิ๋นดีเคียดแหละ ลิ้นมันจาเน่อ ลิ้นควายเนี่ยเหมือนกับลิ้นแมวอะ ลิ้นแมวก็จานะ แล้วลิ้นหมานี่มื่นเน่อ ลิ้นหมานี่มื่น ลองบ่ลอ อย่าไปถามฆ่าถามฟันเน่อ กั๋นมีแม่งัวโตควายนะ อันนี้ปิ๋นสัตว์กุณใหญ่กุณหลวง ขนาดเปิ้นกิ๋นสลากนี่นะโยมนะ เปิ้นยังแป๋งสินสลากหื้อควายแม่ว่อง ควายแม่เบอะ ควายปู้งานนี่นะ ควายมันมีจื่อลอ ควายมีจื่อ ถามป้อเสี่ยวซับลอ มีจื่อนะ ป้อเสี่ยวซับเนี่ย เปิ้นเลี้ยงควายเปิ้นมีจื่อหมดอะ ควายตุ๊ลุงก็มีจื่อ แล้วก็มี จ๊างมีม้าก็อย่าได้ถามฟัน นี่ ไปถามฆ่าถามฟันเน่อ มีแม่งัวโตควาย มีจ๊างมีม้านี่นะ ศรัทธานะ มันปิ๋นสัตว์ตี้มีกุณต่อเฮา จ้วยเยียะก๋านเยียะงาน จ้วยลากข้าวลากของ แม่งัวโตควายนี่ ไถนากา เลี้ยงควาย กั๋นต๋ามก๋างตุ๊งกั๋นนะ โอ้ เฮาใค่ย้อนยุคมาสมัยเมื่อก่อนแต๊ๆ ศรัทธาเนาะ เมื่อก่อนนี่เปิ้นตุ๊กข์แล้วเปิ้นจะว่า อันนี้นะ เปิ้นตุ๊กข์แล้วเปิ้นมีสุขนะ เปิ้นจะปิ๋นหนี้ปิ๋นสินกั๋น ยามเดี๋ยวก่อน ธ. ก.ส. นี่ก็มี เปิ้นเอากั๋นจะหลาย กี่หอกี่เฮือนน่ะ เปิ้นลงทุนกั๋น เปิ้นปลูกหอมนี่ เปิ้นเอานะ คนธรรมดาสามัญชนนี่เปิ้นจะเอากั๋น เปิ้นก็โกหนี้โกสินเหมือนกั๋นก่อนน่ะ อิณาทานัง ทุกขัง โลเก เดี๋ยวนี้ โอ้ ละอ่อนโต๋ตะฮือก็ปิ้นหนี้หมดเลย เดี๋ยวนี้เฮาจะปิ้นหนี้เปิ้นขี้ล้านนำเลยตุ๊ลุง เนาะ ตี้เฮาเอามาเยียวยากั๋นเนี่ย เฮาได้กั๋นคน 3 เดือน 3 เดือนน่ะ เดือน 5,000 น่ะ โอ้ย เปิ้นว่าเฮาจะปิ้นหนี้เปิ้น 30 ปี๋ว่ะ ปิ้นหนี้ต่างประเทศเนาะ มันเป๋นหยังน่ะ กับเปิ้น กันเฮากับเปิ้นเอานี่ จ๋ำเป๋นต้องเอาเหมือนกั๋นเนาะ เอามาเยียวยา เอามาใจ๊เป๋นประโยชน์เนาะลุงเน่อ เปิ้นมากิ๋น แอ่วลิ้นด้านนั้นไป โอ้ ได้อะเนาะ เอามาลงทุน เอามาไว้กิ๋นไว้ใจ๊ ไว้กิ๋นไว้ตาน หันเปิ้นผิดกั๋นก็อย่าได้ไปใกล้เน่อ ใครเป็นกรรมการก็อีนะ หันเปิ้นผิดกันเถียงกันก็อย่าได้ไปใกล้ ดีบ่ดีเปิ้นลงไม้ลงมือกันนะ เฮาเป็น สักขีพยานเนาะนี่เนาะ โอ้ ก็อยู่ว่าดังแตนไปติ๊กๆ หันคูนใบ้ก็อย่าไปอู้ไปจ๋า นี่ หันคูนใบ้นะ จะไปอู้ไปจ๋า หันคูนมีผญาก็หื้อไปสู่ หันคูนมีผญาหื้อได้ไปสู่ กันว่า เปิ้นบ่สู่ก็อย่าไปถาม เปิ้นบ่อู้ก็อย่าไปถาม กันว่าเปิ้นบ่งาม กันว่าบ่งามก็หื้อแต้ม นี่ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งเนี่ยกันเนาะ อันนี้ก็เอามาเสริมหื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันเด้อ แก้ง่อมแก้เหงากันไป นานาสาระ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอามาอู้มาจ๋ากับศรัทธานักศีลนักบุญเฮาเนาะ บ่ว่าจะเป็นไปแอ่วงานศพก็ดี สมควรที่เฮาจะแต่งชุดหยังนี่นะ ไปหั้นไปนี่ ไปงานปอยงานลาม ก็จะใส่ชุดใด ใส่หยังไปนี่นะ อันนี้ก็ เลขท้าย 3 ตัวของบัตรประชาชนเนี่ย เปิ้นว่ามีจะใดนะ 1 รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี หยิ่งในเกียรติ นี่ก็ฮู้ความหมายเหมือนกันนะ เปิ้นเขียนตังหลังนี่นะเนาะ เขียนไว้ตังหลังนี้ ก็ค่อยเอามาเสริมกำลุน เสริมกำลุนแถม อันนี้น้อมรำลึกนึกถึงเนาะ ไว้อาลัยสำหรับแม่หยังก่อนเนี่ย ศรัทธาแม่ เดี๋ยวก็บอกจื่อเปิ้นเนาะ เปิ้นเขียนกลอนมาหื้อนี่ แต่เปิ้นก็ลุ่มหายตายจากก่อน เปิ้นก็ฟังรายการตุ๊ลุงเนี่ย เปิ้นก็ลุ่มหายตายจากไป ก็ขอ จิตตาดวงวิญญาณของตั้นไปสู่สุคติโลกสวรรค์เด้อ อันนี้ลองว่าพอเหรอ เป็นคำกลอนก็เนี่ย เปิ้นสุ่งมาเมินละ ตุ๊ลุงก็หันว่ามันเป็นสอนใจดี โอ้ว่าอนิจจาสังขารเอ๋ย มาลงเอยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหวเนี่ย เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุลมไฟน้ำดินก็สิ้นตาม นี่ ธาตุทั้งสี่นะ ดินน้ำไฟลมเนี่ยประชุมกัน แต่ว่าธาตุเฮาบ่สามัคคีก็อยู่บ่ได้ละเนาะ เราบ่มีธาตุลม เราบ่มีลมหายใจอะเนาะ ศรัทธา แต่ดังมันแตนนะกะ นอนตัวแข็งและสลดเมื่อหมดชีพ เขาตราสังใส่หีบสี่คนหาม สู่ป่าช้าสิ้นเชื้อเหลือแต่นาม ใครจะถามเรียกเราก็เปล่าเลย นี่แหละหนอมนุษย์ เรามีเท่านี้ หมดลมแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณปราศขาดลับดับจากกาย หยุดวุ่นวายทุกๆ สิ่งนอนนิ่งเลย นี่ เมื่อ ชีวิตเรานี้มีลมอยู่ จงเร่งรู้ศีลทานนะท่านเอ๋ย นี่ ทั้งภาวนาทำใจให้หัดให้เคย อย่าละเลยความดีทุกวี่วัน เมื่อสิ้นลม จิตพรากจากโลกนี้ จะได้พาความดีไปสวรรค์ อย่าทำบาปน้อยนิดให้ติดพัน เพราะบาปนั้นจะเป็นเงาตามเราไป นี่ สู่นรกอเวจีที่มืดมิด สุดที่ใครจะตามติด ไปช่วยเหลือ ต้องทนทุกข์สยดสยองในกองไฟ ตามแต่กรรมของผู้ใดที่ได้ทำ นี่ หมั่นสวดมนต์ภาวนารักษาศีล สอนลูกหลานให้เคยชิน ทุกเช้าค่ำ ให้รู้จักเคารพนบพระธรรม อย่าลืมคำที่พระสอนวอนให้ดี นี่ เราเกิดมาเพื่อตายมิใช่อยู่ ทุกๆ ท่านจะต้องสู่ความเป็นผี เมื่อเกิดมาเป็นคนได้ทั้งที ก็ควรสร้างความดีติดตัวไป เพื่อจะได้เป็นสุขไม่ทุกข์ยาก ไม่คับแค้นลำบากเมื่อเกิดใหม่ ใครทำดีย่อมสุขแท้ จงแน่ใจ ใครทำชั่วทุกข์ยากไร้ย่อมถึงตน เร่งบำเพ็ญทานศีลภาวนา แสวงหาแต่สิ่งบุญกุศล ทรัพย์ภายนอกเป็นของโลกโศกระคน ทรัพย์ภายใน ประดับตนพ้นทุกข์เอย นี่ อันนี้เป็นคำกลอนสอนใจนะโยมเนอะ คำกลอนสอนใจของผู้ใด เดี๋ยวตุ๊ลุงจะบอกให้ฟัง อันนี้เปิ้นอยู่กินอยู่ตานมา เป็นศิษย์เก่าพระบาท ตานกู้วัดกู้วา หันไผก็ตานหมด เปิ้นตานหนัก ตานกำ 20 เป็นซอง เป็นซองนะ ตุ๊ลุงก็ได้รับเหมือนกันนะ ก็คือหมายความว่าจื่อของเปิ้นก็แม่บุญเนือง บุญนำนะ อนุโมทนาเนอ เปิ้นอยู่ปุ้นบ้านกอก บ้านกอกปุ้นนะ บ้านกอกป่าซางปุ้นน่ะ เปิ้นก็นำเอาสิ่งนี้นะ เมื่อตุ๊ลุงไปช่วยงานพระบาทเนาะ เปิ้นก็พับ พับ พับใส่ซอง นี่เป็นคำกลอนเนอตุ๊ ถ้าว่างก็เอาไปอ่านเนอ ใส่ซองมาให้ 20 นะ ใส่ด้วยกันนะ ตุ๊ลุงก็ปันปอนเปิ้นน่ะ เปิ้นล้มหายตายจากไปแล้วนะ ขอนะ บุญกุศลไปฮอดถึงเติงตั้นเนอ แม่บุญเนือง บุญนำนะ ไปไหนก็นั่งซาเล้งไปนี่ โอ้ ขอบคุณเนอ นะ ขอบคุณศรัทธาทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็ดังแตนไปติ๊กๆ จะเปิดสายเนอะ อ้าว จะเปิดสายโลมกันนะ ศรัทธาไผจะโทรมาก็โทรมาแล้วกันเนี่ยนะ ทางเมืองฝางนี่มีสิทธิ์ อ๋อ เปิ้นดักนี่เนาะ ว่าแต่อ่านรายจื่อรายนามซ้ำนี่กะ ตี้ว่าป้อเล็งนรงค์เขาซ้ำมันดัก ว่าก็ดัก มันแรงว่านี่ได้ยินนะ เนาะ ขอบคุณอนุโมทนากับเจ้าสมณศรัทธาหลวงป้อครูบาเนอะ ท่านพระครูโชติสุวรรณสอน เปิ้นอยู่วัดศาลาเนอะ เปิ้นก็ฟังตุ๊ลุงตลอดนะไอ้โดนะ ฟังตุ๊ลุงตลอด ทำบุญแต่ละครั้งก็อุทิศบุญกุศล ถวายไปหาท่านพระครูพิพิธปุญญาภิรัตน์ หรือว่าครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญ วัดศาลานี่อยู่ตำบลน้ำแพร่ หางดงเนอะ โอ้ หลวงพ่อนี่เปิ้นเอาบักเก่านะ พอสวดโยโกห้องนี่แบบบักเก่าเนอะ มีหมดอ่ะ อานัตกา อาทิตย์กา นี่ สวดมนต์แปล สวดทำวัตรแปลได้หมดอ่ะนะ ครูบาเฮา เจริญปอน นมัสการ ตุ๊ลุงยองเจ้า โยมอยู่ทางใด วัดเหมืองจี้โหลง อ๋อ เหมืองจี้โหลง แม่หยังก่อ แม่ละวันเจ้า แต้กะ แต้กะ ครูละวันเหมืองจี้ เป็นครูเก่าอ่ะ ครูเก่าเกษียณหลายปี 10 ปีแล้ว โอ้ ดีกะ อยู่เมืองจีหลงอ่ะ เจ้า แม่ครูฟังเจ้าละกะ โอ้ หาฟังไหลหา มันได้กู้อย่างแต่ว่า คืนนี้ก็ดังโซซ่าโซซ่าเฮ โอ้ ยินดีกับตุ๊ลุงเด้ โอ้ ดีละ แม่ครูโทรมาอีกก็ดีละ คือกำลังใจเนาะ เนี่ย เปิ้นเกษียณอายุแล้ว เปิ้นก็หันมาฟังน้ำฟังธรรม เข้าวัดเข้าวาอีกอะเนาะ เจ้า อย่างตุ๊ลุงหำเจ้า อันตุ๊ลุงเล่าถึงหมู่ครูเตี้ยน ตุ๊ลุงเกย หำ ฮู้จักอยู่ก้า ฮู้จักอยู่ก้า จักก้า จักก้า น่ากะ ดีแล้ว รุ่นเดียวกันเนี่ย โอ้ ดีกะ ดีกะ เขาครูบาอาจารย์เปิ้นก็ฟังตุ๊ลุงเหมือนกันนะ เจ้า มรณสติเนี่ย ทุกคนก็พึงที่จะรำลึก แม่น เนาะ แม่นแต๊นะ ความตายจะมาหาตัว เวลา ที่เหลืออยู่ก็มีน้อยแล้ว ตานศีลภาวนาไป โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว โอ้ ขอบคุณแม่ครูนักๆ เน้อ เจ้า กำลังใจให้ตุ๊ลุง เจ้า ยองเด้อ โอ้ สาธุ สาธุ โอ้ สาธุ เนี่ย เปิ้นมันสมองนะ เปิ้นยังมาฟังตุ๊ลุงอยู่นะ ป.4 อ่ะนะ ยินดีขอบคุณครับแม่ครูลาวัลย์เนอ เมืองจีหลงนะ เจริญปอน กำไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ อันนี้ก็แม่ เปิ้นว่ามาเตออยู่เนอะ โอ้ แม่ครูสายทอง เจ้า มีกลอนนี่บท โยมแม่ พี่สาว ขออ่านตุ๊ลุงเนอะ ตุ๊ลุง อ้าว เปิ้นว่า อันนี้จะขออนุญาตนะเจ้า มางานศพพบหลายสิ่งยิ่งน่าคิด ทุกชีวิตย่อมเป็นเช่นนี้หนอ ประสบสักและพลัดพรากจากเหล่ากอ ทิ้งแม่พ่อเมียผัวทุกตัวตน ถึงรูปสวยรวยทรัพย์คนนับหน้า ต้องอำลาหลบลี้หนีสับสน มาเยี่ยมโลกชั่วครู่ สู้ทุกข์ทน แล้วกลับหนทางเก่าถูกเผาไฟเจ้า ขอบใจตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ขอบคุณ ต้อง เพลงด้วยนะพี่สาว พี่สาว เจ้า พี่สาว พี่สาวนั่น ณัฐวัฒน์ เอาเนาะ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ้าว เจริญปอน ลุงเบี้ยวครับ มาแล้ว โอ้ น้องเบลมาแล้ว ลุงตั้งแต่ตี 2 แล้วครับ โอ้ ดีกะ ดีกะ ฟัง 104 ครับ พวกเก้าหัวคนประเทศไทยเจ้า น้องเบลนักร้อง ฟัง 104 ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนครับ ตุ๊ลุง ฝนตกก่อ ว่าไม่มีฝนหยังก่อ คือในเมืองฝนตกอยู่ ครับ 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 ไหว้สาคือกัน โอ้ ขอบคุณน้องเบลเนอะ ครับ น้องเบลนักร้อง ร้องได้ทุกสไตล์ สากลลูกทุ่ง ไทยลูกทุ่ง เอาเข้ามาทำเนอะโยมเนอะ 089 955 6506 ก่อนเวลา 5 นาทีนะ ศรัทธาเนอะ แปงใจหากันเนอะ โทรเข้ามา เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่ ฮัลโหล แม่หยังก่อ อยู่ไม่ยอดเห็นสายเจ้า โอ้ แม่สมพัด แม่สมพัด เจ้า ฟังเจ้าเลย มีฝนอะ มีฝน อันมันฟ้าฮ้องได้ อ๋อ ฝนตกมาจาก ฝนหนักใจนักว่า มันได้ ฝนตกมันได้ คือแล้วเนี่ย ตอน ที่ 8 โมง โอ้ ดีละ มันตกมาก็จุ่มเนอะ เย็นใจ มันตกทางเฮา ตกทางเปิ้นก็ยังดีอยู่เนาะ โอ้ กำลังไปตกเนาะ เดี๋ยวฝนตกลงมา โอ้ อยู่ขำฝนมันตก โอ้ เหมือนได้กินเห็ดถอบอะ กินเห็ดถอบบอกกันหมดเนอะ เจ้า ขอบคุณ เห็ดถอบมันอันน้อยนุ่มกว่า อยู่ โอ้ นั่นกับม่องแขว้งเนี่ย มันหนุ่มอยู่ ไปเอามันมา ด้วยกับ มันใหญ่หน่อยกันเนอะ เอาน้อยๆ เนี่ย เจ้าซื้ออะ ลิตร 300 มันก็รู้ เดี๋ยวขอไปหวดอะไก่ เอาว่าเมาเมาเลย เพิ่นจะเอาไอ้ไก่ โอ้ ใกล้อะ จะไปถวาย เจ้าลุงอะ โอ้ เดี๋ยวๆ ขอบคุณหลายๆ เนอะ แม่สมพันธ์เนอะ ครับผม สาธุ อันนี้ก็มั่นคงเนอะ แม่สมพันธ์นี่นะ แม่ย้อยสันทราย เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับผม มาแล้วอ้ายตุ๋ย อ้ายตุ๋ย เหล่าป่าก๋อย ไก่ชนดังทั่วประเทศ ครับ โอ้ ครับ ท่านครับ ท่านจะไปขึ้นได้ก็ครับ เดี๋ยวนี้ผมฟังขึ้น 91 โอ้ ก็ดังไหนก็ฟังหากะเนาะ โอ้ เขาบอกว่าจะย้ายไอ้เป็น ก็ ก็แล้วดังไหนก็ฟังหาเนาะ อ้ายตุ๋ยเฮาเนี่ย โอ้ แต่ป่าก๋อยคนฟังจะหลายได้ แม่สอนเขาฟัง เออ ครับผม ครับ ปี้ใหญ่ไตหัวห้อรอ ปี้นักอุด ครับ แม่ค้ำก็ฟังอ่ะ ครับ แม่เผยเนาะ แม่เผยเนาะ สันเจริญ น่ะ แม่ลุ่มตาสันเจริญ สันเจริญนู่นน่ะ ครับ ปักมือ นี่แหละ ก็ฟังกันเนี่ยครับ โอ้ แต่กะ พอลงนั้นหยุดเขาเนี่ยเนาะ สันเจริญ ขอบคุณอ้ายตุ๋ยเนอะ สาธุ โอ้ เหล่าป่าก๋อย เหล่าป่าก๋อย บ้านของวิทูร ใจโพมดมก่อนนะ อ้ายตุ๋ยอั้น อ้ายตุ๋ย เดี๋ยววางสายตุ๊ลุงกำ เต็กบ่ลงเฮ้ย ขอบคุณอ้ายตุ๋ยนักๆ เนอะ เอาละ วางสายละ เอา โอ้ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ อ่ะละ ฮัลโหล ฮัลโหล เออ อัน ฮะ ได้ยินว่าวันนั้น ฝนตกกันดังนั้น ฝนเนี่ย ยังเสียหายหมดเลย อ๋อ ที่ว่าไอ้นอน ไหว้สาเนอะ ตุ๊ปี้สุทัศน์เนาะ ครับ โอ้ เสียหายหลายกะ เก๊าไม้ลุ่มลื่นหมดนั้นก็พังกันไปพ่องนะ มาโก๋นใส่ซุ้มประตูแถมอ่ะ โอ้ ว่ายังแควนหน่อย 274 มาถ่ายทอด ไม่ได้ อันนั้นมาในยันเฟซบุ๊กเนี่ย โอ้ โตตกหลายเนอะ มันลม ตึงฝนตึงลมอ่ะ วันนั้นนะ ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ในอำเภอดอยหล่อเนี่ย 6-7 วัดกะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณจังหวัด หลวงพ่อจังหวัด หลวงพ่อรองเปิ้นมาเยี่ยม มาหื้อกำลังใจเนาะ ครับ กลางดอยแดนเป็นหยังเนาะ แต่ว่าดอยแดนนี่เป็นหยังเนาะ โอ้ ว่ามันหนังที่หายที่อยาก มันมาเป็นฮ่อมนะ ครับ มาเป็นฮ่อม ครับ ปากตางเจริญเนี่ยมันเป็นหยังสักอย่างอ่ะ ตึงวัดตึงบ้านเป็นหยังปลอดภัยอ่ะ ครับ มันฟาร์มหมูมันเกิดไว้หนู เกิดเกิ้งไว้ สิริก็รู้ไม่ซ้ำ ไม้สะหลีมั่นน่ะ โก๋นนี่เนี่ยนะ วัดน่ะ วัดสิริมังคลาจารย์ วัดโพธิ์เศษก็ เอาให้หน่อยแล้วมีอย่างพ่อง ชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร ถามใครๆ ก็ไม่รู้ดูน่าขัน เกิดมาแล้ววางวายปราศจากกัน เพียงเท่านั้นดอกหรือคือค่าคน พุทธดำรัสตรัสไว้ให้น่าคิด ว่าชีวิตเกิดมาเพื่อฝึกฝน ทำความดีหนีความชั่วในตัวตน ซึ่งอดทนทำหน้าที่อันดีเอย ครับ อันนี้สมบูรณ์แล้วนะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ อาจารย์เนอะ ไหว้สานักๆ สาธุ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สาธุ สาธุ ขอบคุณนักเรียนนะ นะกะ ไหว้สาเนอะ โธ่ ครับ ไหว้สาบารมีอาจารย์ท่านพระอธิการสุทัศน์ ธนัญชโย เจ้าวัดวัดดอยแดนเนอะนี่นะ เปิ้นมีเมตตาธรรมสูงเนอะนี่นะ ทรงปาฏิโมกข์กันเนอะนี่นะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่น้อย แม่น้อยกาดนัดมาแล้ว เจ้า อู้ต่อตะวานะเจ้าเนาะ ตะวาที่ตุ๊ลุงวันหนึ่งเปิ้นถามเรื่องเติ๋นนะเจ้า วันคำยองเปิ้นฮ้องว่าหกคอมเนาะ ไทยแล้วก็เปิ้นว่าปิ้งห้องรับแขกนะเจ้า วันนี้ยายจะมาต่อเรื่องโคนนะเจ้า ลุงรู้จักโคนนะ โคนนะ เทิงนะกะ เออ นั่นแหละ คือหมายความว่าคำว่าโคนนี่นะ คือที่สองก็ขึ้นได้เนาะ หกสองคูณหกสองเนาะ แล้วก็หกสองคูณหกสองนี่ที่ขึ้นได้เป็นหนึ่งคูณสองกันนะ อ๋อ ก็จะตานเป๊ะเขาใส่เนาะ ตานเป๊ะเขาใส่ระหว่างคือเนาะ แล้วก็จะเอาของที่คนใส่ที่ว่าปีหน้าจะใจ๊เจออย่างผักเนาะ ไม้หีบฟัดเข้าเนาะ เออ แต่ หีบฟัดเพื่อของวันเนี้ยนะ ยังก็ วีที่ว่าฟัดเข้านั่นน่ะ ก็วีนะกะ ก็วีนะ วีมาฟัดเข้า วีฟัด เออ เจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าโคนนะเจ้า แล้วอันเดียวรู้จักนะเจ้า วันนี้กำยองวันละกำนะเจ้า กำว่าจะใจขอนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าจะตรวจดูนะเจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ สาธุ สาธุ ขอบคุณแม่น้อยเนอะ โคนนะ โคนก็คือหยังเทิงเอ๊ะ อ่ะ อันนี้เป็นคำยองวันละคำภูมิปัญญาเนอะ เจริญปอน เจ้ากะไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุเกี้ยวศิลาพรเน้อ ติดตามตามติดตลอดเน้อ ไหว้พระฮับปอนโตย สารพัดพระเทศน์ได้ฟังหมดเน้อเจ้า อ๋อ เจ้ากะไหว้สาเน้อตุ๊ลุง โอ้ ขอบคุณแม่สุเกี้ยวนักๆ เนอะ ศิลาพร เจ้า ศรีเตี้ย ตัวแทน เจ้า ตัวแทนเนอะ เจ้า เจริญปอน ติดตามตลอดเน้อตุ๊ลุง สาธุ สาธุ เจ้ากะไหว้สาเจ้า อันนี้ตังสาย ศิลาพร บ้านหุงเนอะนะ เขตติดต่อเวียงหนองล่อง เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เออ ตังใดโยม มาพิมพ์ประแดงนะเจ้า แม่พิมพ์เนาะ เจ้า ฟังตั้งแต่เช้าแล้วนะเจ้า ฟังชัดเจนเลยเนาะ ชัดเจนดีนะเจ้า ดีกะ ดีกะ โอ้ เจ้า ดีละ ขอบคุณแม่พิมพ์นะ เม็ดฝน เม็ดฝน อ๋อ มัน เจ้า ฟ้าฮ้องบ่ได้ แต่ก็มันตก อันนี้ก็ฮ้องบ่ได้ ถ้าจะตกในเวียงว่า น่ะ ที่น้องเบลว่าจีนะ ที่น้องเบลว่านะเนาะ เจ้า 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 ไหว้สา ขอบคุณ เจ้า แม่พิมพ์หลายๆ เนอะ เจ้า สาธุ สาธุ โอ้ เพิ่นก็ฟังกันนักกันหลายนะ ศรัทธาญาติโยม 089 955 6506 ตุ๊ลุงเปิดสายจะนักกันช่วยกันอู้ ดังแตนหายแล้วเฮ้ย ดังแตนหายแล้ว เอามาแถมผู้ที่จะเอาเข้าหำนี่กะ เข้าหำพี่น้องบ้านเฮา ตัง ตังบ้านเฮานี่นะ ละปูนเจียงใหม่นะ สายใต้นี่เปิ้นปัดปันกันไปอยู่ตังเมืองฝางว่ะนะ ตุ๊ปี้เจริญก็เหมือนกัน ฮู้ว่าโคตรเหง้าตระกูลเปิ้นอยู่ตังเนี่ย ตังวังผางเนี่ยนะ เปิ้นว่านะ ตุ๊ปี้เจริญ ตังเมือง อันที่อยู่วัดสันโค้งนะ เปิ้นคุมเสง เอามาแถมสายห่างไปละ 089 955 6506 อ่ะ ไหว้สาครับ โอ้ นมัสการกราบไหว้ตอนเจ้าใกล้แจ้ง วันนี้จะเอาของฝากที่เป็นกำลังใจมาให้ลุงเนอะ โอ้ ดีกะ ดีกะ คุณเม่นเถียงกะ เม่นคุณเถียง อันนี้ของฝากของดีจากหลวงพ่อเจ้าคณะตำบล โอ้ พระครูพุทธิธรรมรักษ์นะ โอ้ ไหว้สาเนอะ ไหว้สานะแต๊เนอะ เปิ้นว่า เปิ้นอู้กับผมวันนั้น ครับ เข้าใกล้ๆ กันเนาะ ตัวโน้ โอ้ เทศน์สไตล์ตุ๊ลุงยองเนี่ย ฟังได้ทุกแบบทุกฉบับ มันบอกเนาะ อ๋อ เดี๋ยวนี้ผมฟังนะ หลวงพ่อพุทธิธรรมรักษ์ ครับ เจ้าคณะตำบลแม่โป่งของเขานี่นะ ผมว่าตุ๊ลุงนิ ตุ๊ลุงยองไปเคยกันนะ อย่างใดผมฟังตุ๊ลุงยองทุกคืนว่ะ พระครูพินิจเนี่ย พินิจธรรมรัตน์เนี่ย พระครูพุทธิ พุทธิธรรมรักษ์ เจ้าคณะตำบลแม่โป่ง ไม่ให้เงิน ไม่เอ่ย คนจะรู้จักกันดี เพราะคนตำบลเดียวกันเนาะ อันนี้คนหื้อกำลังใจมานะ แล้วอย่างที่สอง วันนี้เมืองฝางน้ำลายบูดแน่นอน ตุ๊ลุง เนาะ แน่นอนกัน แน่นอนกัน แน่นอนก็ได้ยินเสียงตุ๊ปี้ตุ๊น้องตุ๊ลุงเนี่ยเนาะ โอ้ แต่วันนี้ก็ตุ๊ลุงคือเวลาจะนักเนาะ ก่อนจะเปิดสายนี่นะ นั่นก็ช่วยกันอู้นะ นี่ เวลาจะช่วยกันอู้เนาะ อย่างที่สองลุง แต่ก่อนนี่ตานสลากมันมีแต่ลูกควายผู้เผือกควายแม่เบอะนี่นะ เนี่ย บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นตั้งเป็นหมวด ตุ๊ลุง เกิ่งชั่วโมงกว่าเสร็จละ ตุ๊ลุงก็ถวายเส้นสลากของเขาห้าเส้นนี่เนาะ โอ้ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 มันไปตามเบอร์ที่เปิ้นเขียนเตียนเส้นสลากกันมาจ้ะ ลุงเนาะ มันอย่างมาบอมแบบเดียวแต่มันมั่วอย่างก่อน ก่อนมันมั่วนะอาจารย์เนาะ ก็ทุกเส้นนะ ผมเป็นเณรนี่ผมเจียวไปป่าเมี่ยงปลากับแป้งมันอ่ะ วันข้ามตุ๊ลุง นอนพุ้นเอาสองคืนก่อน ได้ 40 บาท ออกมาตก 400 500 เดี๋ยวเนี่ยเนาะ ก็ไปนับแต่ขะโยมมาเจอตุ๊เจ้าเลยครัวไปปุ่มปั๊มเนี่ย เขารถก็บ่มีก่อนเนาะ ศรัทธานั่งไหนก็กวนกันไปเสาะหาศรัทธา เอาวางที่ศรัทธาเฝ้าโดยตุ๊เจ้าไปทำเนี่ยล่ะ ออกไปที่ม่วนเนาะอาจารย์เนาะ ก็อาจารย์ทุกกับตุ๊ลุงเมื่อทุกปีเลย เอ้ย มันอู้กันเนี่ยเนาะ เอามาทำอะไร กำลังใจเนาะ ฝากกำลังใจให้เน้อ โอ้ ขอบคุณเน้อ ท่านเจ้าคณะตำบล พระครูพุทธิธรรมรักษ์ หรือตุ๊ลุงเทนเน้อ วัดป่าไผ่บ่อทอง กัญจนิตยาราม ตำบลแม่โป่ง ฝากกำลังใจหื้อตุ๊ลุงยองเน้อ อนุโมทนา กำโพดด้วย สาธุ โอ้ สาธุ หลวงพ่อมานิตก็สะพานบุญเน้อ ไหว้สาบารมีธรรม เมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อท่านพระครูพุทธิธรรมรัตน์เนาะ ธรรมรักษ์ เจ้าคณะตำบลแม่โป่ง วัดไผ่บ่อทอง ป่าไผ่บ่อทอง เจริญปอน ไหว้สานะครับเน้อ หลวงพ่อพุทธิธรรมรักษ์ เจ้าคณะตำบลแม่โป่ง อ่ะ เปิ้นก็ฟังตัวเองเนาะ อ่ะ ปากได้อู้ได้เลย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า โยมอยู่ตังใด ป่าเหวสันกำแปงเจ้า ป่าเหวอะ เจ้า ป่าเหวสันกำแปงเจ้า แม่หยังก่อฮะ แม่สุรางค์ แม่สุรางค์นี่เนาะ เจ้า อ๋อ อยู่ป่าเหวอีก ฟังทุกวันน่ะเจ้า แต่มันโทรมาบ่ติดเหมือนกัน สันกำแปงเนาะ เจ้า ดีกะ เจ้า ฟังไปติดๆ กันเนอะ มันฟังชัดเจนดีเนาะ เจ้า อันนั้นฟังไปติดๆ ก็มา ถ้าแต่มาเตือนแรกนี่เนาะ โยมอะ แม่สุรางเนี่ย ป่าเหวเนี่ย เนาะ โทรมา มันเหมือน แบบ ใคร่ติดอะเนาะ วันนี้ติดเหรอเจ้า โอ้ เป็นบุญเหมือนกันเนาะ เป็นบุญเนาะ เจ้า ก็พยายามเวลาความเป็นมันถึงติดกำหนึ่งหื้อได้เนาะ เจ้า ติดแล้วก็ดีใจแล้วเนาะ เจ้า ทุกโทรมาทำเด้อเนาะ โทรมา เจ้า ติ๊กๆ ก็ สาธุ สาธุเนอ แม่สุรางเนอ เจ้า อ่อ แม่สุราง ป่าเหว สันกำแปง มาแถม มาแถม 298 เจริญปอน จ้าเจ้า ตุ๊ลุง แม่ปราณี จะมาใส่แรกอยู่ไหน อยู่ท้ายไปเดียวนี่ อ๋อ ดีกะ นิดเดียวนี่ มันรอดตุ๊ลุงมานิตดักเนี่ย ตุ๊ลุงมานิตว่าอู้มื่นนะ อู้ม่วนนี่นะ ตุ๊ลุง ฝนตกปะ บ่ตก มีฝนเนาะ แม่ง อันนี้ก็บ่มีละ เป็นดีกับมัน ฮ้อน อันนี้มันดีฟังเนี่ย ตุ๊ลุง 98 อะ ดังชัดเจนดีแล้ว น่ะ เปิ้นจะปรับปรุงอยู่นะ ทำหน่อยก็ พวกหมดเขาน่ะ ลุงนั้นเขาก็ออกกลางวัน จักหลักวิทยุขึ้นนะ อันน่ะนะ บ่ได้ต่อสายไง จักยัง ก็มันดึงหลักขึ้นนั่น น่ะ ก็ไกลนี่มันดูหันมาเนาะ ชัดเจนดี แต่ตุ๊ลุง ในหมู่หันจาม แต่ตุ๊ลุงเขานี่ไม่ ได้ เจ้า เฮ้ย กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณเนอะ แม่ปราณีเนาะ กึ๊ดเติงแล้วเจ้าอะ เจ้า เฮ้ย จ่ายเมื่อข้าวนักๆ เนอะ แม่ปราณี สุทธินันท์ ต้นผึ้ง หนองล่องเนอะ แม่บุญศรีเราฟัง เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เจ้า โอ้ เด็กหญิงอ้วนมาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว แต่ก่อนมาหลังไมค์ หลังไมค์ เดี๋ยวนี้เอาหน้าไมค์ครับเนาะ โอ้ เซ็ง ปะโถ โถ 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 ธรรมดาเจ้าอะ อ๋อ ดีครับ กิติลัง กา ใหญ่มากนะ บ้านสันขวาง ค่ะ ฝนก็มาตก แต่ตกลงแต่ วันนั้นก็ฝนก็ตกเนี่ย มันฮ้อนเด้ โอ้ เดี๋ยวคือ โอ้ แดดเนี่ย ก็ฮ้อนขนาด โอ้ แต่นี่ยังปิดพัดลมใช่ไหม อันนี้ก็เปิดอ่อนๆ เนี่ย นะ ก็นั้นเปิดแอร์ก็มันดังอะ มันเป็นแอร์ขี้เนี่ย ยินได้ยินแต่มันดัง ไปทางใดสวัสดิ์ มันได้ไปทางใดสวัสดิ์แท้ มันได้ไปอยู่วัดเนี่ยกะ นั่นน่ะ อันนี้ได้ข่าวว่าพี่น้องดอยสะเก็ดจะมาแอ่วหานะ บ่อสร้างอะ ตอนเนี้ย ทางตอนเนี้ย เปิ้นว่ามา เมื่อไหร่อะ 9 โมงแล้วเนี่ย เปิ้นจะมาไหว้ธาตุนี่กะ เจ้า ลุงอ้น วันทาเจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะลุงอ้นเนอะ เจ้า จ้า ญาติโยมจะไปหาครูบาอาจารย์ เดี๋ยวนี้ไปเต๊อะ ตึงติมเป้าอะ บ่ตึงไปไหนอะนะ อย่างตุ๊ลุงเขาเนี่ย อยู่กับวัดกับวัดตลอดอะ เจริญปอน เจ้า มาจากพัทลุง มาแล้ว แสนพรหม แม่สุทัศน์ ดีมูล เอ้ย ได้ยินเนอะ ลุงแก่ได้ยินบ่าเดียวเนี่ย อ๋อ เอาฟัง ฟังเนาะ ตี้แดนดินน่ะ แดนดินถิ่นล้านนา อ๋อ ทางปอดมนั่นเหรอ มันกู้เตื้อมันมีตังเพ้นะ ตังซ้ายมือเนาะ แล้วมันก็มีบ่าเดียว มันเคลื่อนไปตังใดนี่ อ๋อ เออ โซะหาแค่ปะเมื่อลูกนึ่งเข้าเนี่ย โอ้ ปวดหัวบ่าเดี๋ยวนี้ ดีกันยังไปเนาะ จ้ะ โอ้ มันกู้เตื้อมาตั้งฝั่งเก้าหกกันเนาะ แล้วก็เอามาได้ยินแหละแต่ ก่อน ผู้ก็ฟังท่านพระครูวรธรรมานาถแถมเนาะ อ๋อ น้องเหง เนี่ย น้องเหงเนาะ เออ ผูกวัน จ้ะ ติด อ๋อ จ้ะ จ้ะ ขอบคุณแม่สุทัศน์นักๆ เน้อ จ้ะ โอ้ จ้ะ สาธุ สาธุ ปากันไหลมาผินเน้อ โดยเมตตาบารมีท่านอาจารย์พระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ 104.50 เนอะ ชัดเจน เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เออ แม่อยู่ไหน เออ ป่าตึงเจ้า โอ้ แม่ป่าตึงเนาะ เจ้า แม่ป่าตึง เออ ฟังตลอดเนอะ แต่โทรมันบ่ติดกันเลย ป่าตึงนี่บ้านธิกะแม่ ฮะ เออ ไม่ใช่กะ บ้านธิ บ้านธิเจ้า อ๋อ แม่นกะ หยาบ หยาบบ้านธิ อ๋อ เออ จะใดหา เทปน่ะ เทปหยังแม่ อันเพลงน่ะ กับอัน กับรายการอันที่เปิ้น ตุ๊ลุงน่ะ อ๋อ ของตุ๊ปี้ลงอ่ะ ก่อน จ้ะ เน้นมันติดโควิดอยู่ด้วย บ่อยู่นะ มันมาได้ไหม เออ ใช่ไหม เปิ้นก็จะมานะ เปิ้นจะปิดเทอมได้ หมู่นี้ก็ไม่ได้ปิ๊ก หมู่นั้นก็ไม่ได้มาเนี่ย มันอยู่ในไผอยู่มันไป ปล่อยปลด จ้ะ เปิ้นมากันเนาะ ป่าตึงบ้านธิ จ้ะ อันนั้น จ้ะ ก็เป็นกำบ่าเก่าอะเนาะ ตี้ ตุ๊ปี้ลง ตุ๊ปี้ลง เปิ้นอยู่เมืองน่าน เอาไว้คนเฒ่าฟังอันนี้นะเนาะ เจ้า เออ ดีกะ ฟังตลอดเด้อ โอ้ ขอบคุณนะแม่เนอะ ป่าตึงบ้านธิ โอ้ย เจ้า หยาบเนาะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สา ธุ สาธุ อันนี้เปิ้นติดใจเพลง แล้วก็ติดใจกำบ่าเก่า กำบ่าเก่าตี้ตุ๊ปี้ลงเปิ้นส่งคลิปมานะครับ แม่วางสายกำเน้อ สายอื่นเข้าไม่ได้ มาแล้ว มาแล้ว 341 เฮ้อ อ๋อ เอามาใหม่ มาใหม่เด้อ 300 เนี่ย ไผจ้าเนี่ย แม่สุภลักษณ์เนี่ยกะ เจริญปอน นมัสการ แม่นแล้ว สันพระเจ้าแดง เอ้า กู้เตื้อจะมันโทร มันไขตันไปแล้ว มันคนไหน รับไหนนะ มันก่อน เอ๊ะกะ มันติด โทรมาติดติดเถอะนะ เจ้า แต่มือเขิดเพ่งไปละ โอ้ ตื่นเจ้าเหมือนกันแด้ เจ้า เอ๊ะ ออกละ ทางคุณน่ะ วันนั้นได้ไปฉันที่ลุ่มดอยน่ะ ที่วัดปากตางเจริญน่ะ อ๋อ เหมาะเว้ย ในขาวอยู่นะ เปิ้นเอาตุ่มที่พิกุลน่ะ มันเอาใหม่ ลำเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตั้งบนดอยแต่มันขึ้นมาเตอโท มันในมันดำตัวนี้ รอมันในมันดำ ได้หัน แล้วก็ได้หันตั้งแก่นเดียวเนี่ย อดใจไว้หัน เหมือนว่ามันได้กิน อ๋อ มันเตอมาได้ มันถึงขึ้นดอย เดี๋ยวนี้มันเตอ ใช่อ่ะ ฟังเจ้าแล้วเนาะ นี่เนอะ ตุ๊ลุง ขอบคุณเจ้า นะ เอฟซี โอ้ สา ธุ ให้กำลังใจ สาธุ นะเจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญพร แม่สุภลักษณ์เนอ เปิ้นอยู่แสนพระเจ้าแดง บ้านที่ลี่ อัน ลือโลง เฮาดู ฟังอยู่ ไอ้เวียงยอง เจริญพร ไหว้สาตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้ป้อบุญธรรมอะ แม่วาง แม่วาง อ๋อ ครับผม เสียงเหมือนป้อบุญธรรม ชัยกาด ปีนั้น อ๋อ บ้านแม่วางเนาะ ครับ เอ๊ะ ช่วงเนี้ย ก็มันเกี่ยวกับสถานี แต่มันได้ยินตุ๊ลุงไง แต่ว่าก็บ่ได้ยินเนี่ย อ๋อ ไลน์มันแตดๆ กะ มัน แต่ว่าผมจะฟังชัดเจนก่อน มันจะมีที่น้ำบ่อหลวงเนาะ เออ นั่นกะ นั่นกะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยิน เอ๊ะ มันเป็นอย่างไร เขาว่า เอ๊ะ ตุ๊ลุงเพิ่นบ่จัดรายการแกอีก เออ จัดกะ อ๋อ จัด คือไม่ได้ยิน ทุกวันอะ ฟังแต่ว่าเมื่อเช้าอะ โอ้ เลยบ่ได้ฟังสักคำอะ อ๋อ ไลน์มันนี่กะแดนดินถิ่นล้านนา อ้ายนะ ครับ ไลน์มันเนี่ย เดี๋ยวนี้ได้ยินเถอะ ครับ ได้ยินที วันนี้ชัดเจน เออ นั่นกะ นั่นกะ มันตึงได้ยินตึงวันอะเนาะ พยายาม ครับ จึงว่าเนี่ยเด้อ เอาขีด เอาปูนแดงหมายไว้กะ เด้อ ครับ เออ ขอบคุณไปนานเด้อ โอ้ สาธุ สาธุ โชเฟอร์ สารถี คนขับรถเนาะ วัดเหล่าป่าฝาง เมตตาบารมีตามหลวงพ่อพระครูสุทธิญาณรังสี เจ้าคณะอำเภอแม่วางนะเนี่ย เปิ้นขับรถหลวงพ่อเนอะ เจริญพร ไหว้สาเจ้า ท่าน แม่จันทิพย์ เจ้า แม่จันทิพย์มาแล้ว โอ้โห ได้สุดท้ายเลยเนาะ มีเวลาอยู่ มีอยู่ไหม หลายนาทีอยู่เนาะ ฟังตั้งแต่เจ้า ตั้งแต่ไหว้พระ มื้อละเจ้า โอ้โห โอ้ ตื่นเจ้าดู แม่ฟังเอ็ม 96 96 ก็ได้ยิน 96 ได้ยินก็รู้เรื่อง 104 มา 104 เนี่ย 104 นี่ได้ก๋า ในเมืองได้หมดอ่ะ 104 นี่นะ มีกระตัง ตุ๊ลุงเขาเนี่ยมันฮับได้ มันได้นะ ตั้งแต่สันป่าตองล่องเนี่ยมันได้ยินอ่ะ ได้ยินทั้งลุงดมเขาเนี่ย นั่นน่ะ โอ้ เอ๊ะ อะหยัง 96 อะหยังมันบ่ได้ ก็บ่เริ่มตัว มาทำกับโทรกับลุงติด ตางงาวปุ้นก็เดือดร้อน มันก็โทรมาเนี่ย ตางปุ้นน่ะ ตางงาวแจ้ห่มปุ้น ไปได้ยินดูแหละ แต่ว่าก็บ่ได้ยินตุ๊ลุงนะ เอ้ยดู แต่แม่จันฟองปงดอนนี่ได้ยินนะเนาะ แม่ปงดอนน่ะ มันข้าม มันโดดข้ามเป็นตี้เหมือนกันเลยเนาะ ตรงสารนี่ได้ยินนะ แต่แม่จันเพ็ญ แม่สายพินน่ะ จันทร์ซอ ก็ขอบคุณแม่จันติบนักๆ น่ะเนอะ ฝนก็บ่ตกเนาะ บ่ตก บ่ตก มันฮ้อนแต๊ ตกพัดกำเดียวหายแต๊ นั่นก็โกมันเสี้ยง อย่ามันโกมันเสี้ยงอะ พี่ยังมาถึงตกสักวัน เจ้า ขอบคุณแม่จันติบ โอ้ สาธุเจ้า สาธุ แม่จันติบนี่ยิ้มแจ่มงามดีนะ เปิ้นมาตานเพลเต๊อะนะ ล้นโต๊ะเลย มากับลูกกับหลานน่ะ แม่จันติบนี่นะ เขตกาลามเนาะ ฝากไหว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อด้วยเนอะ เปิ้นท่าจะฟังอยู่นะ เจริญพร นมัสการเจ้า ยายพรมาแล้ว ยายพร โทรเด้อเจ้า ว่าดี ดีก๋าเจ้า มาแหก่อนเปิ้นละล้อมเจ้า โอ้ คือฝนตก ตึงฝนตึงลมมาปะจ๊ะ ห้องแดงฝนตกจังหนัก ได้มาว่า คือแล้วเนี่ย โอ้ ตึงฝน ตึงลม ตึงฟ้าฮ้องนะ เอาแบบฟ้าฮ้องอะ โอ้ ตกหลายแต๊ดู โทษจะคืนเนี่ยอะ โอ้ จุ่มเย็นเนี่ยเนาะ จุ่มเย็นเนอะ จุ่มเนอะ เย็นใจ หามันลมได้เนาะ ตกไปเนี่ย เหมือนก็ได้กินเห็ดถอบเหมือนกันเนาะ ดอยนี่ก็บอกว่า ดอยบ้านโลก ดอยหลวง นั่นกะ แต่ว่า แม่พรน่ะไปกินอันดำมันเด้อ มันแข็งนะ ตัวเขี้ยวมีเหรอ ตุ๊ลุงเขี้ยวซาวแล้วออกเลย โอ้ นี่เขี้ยวก็บ่มีตัวนะ เอาอัน แล้วก็ สแตนเลสในการเน้นเข้าไป โอ้ เอาเงิน ใช่ นั่นน่ะ เงินไปเลย เงินกระเป๋านั่นแหละ กินข้าวอย่างตุ๊ลุงกินข้าวตุ๊ปอเนี่ย ตุ๊ลุงกินข้าวไม่อิ่มนะ ตุ๊ปออิ่มก่อน งะออกมาแล้ว บ่ต้องเวิ้งออกมา เอามาซ่วยตรงหน้า เหงือกแดงเปึ้งเลย เหงือกแดงเปึ้งเลย ไงเงินอ่ะ ฮะ บอกไงมัน บอกกินในมันน่ะ ในดำนั่น แล้ว โอ้ ข่าวอยู่นะ โอ้ ก่อนตุ๊ลุงกินในดำมันน่ะ ว่าตับ เอาเป็นตับ เอาสมมุติว่าเป็นตับอะ ลำเนี่ย กินในดำมันน่ะ จะออนชื่อมา อ๋อ ข่าวอยู่ อ๋อ ดีครับ อ้าว ขอบ โอเค มาชมใหญ่อะ ขอบคุณ เดี๋ยวเอา บ้านอยู่ไหนนะ ก่อน ขอบคุณยายพรหนักๆเด้อ เจ้า ผู้โทรมาแถมเนาะ สาธุ สาธุ ยายพร 76 77 ปีแล้วนะ ยายพรเนี่ย เจริญพร ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ แม่เพ็ญ แม่เพ็ญขาวเตี้ย ตาจ้างหนองหล่อง เอ้า ว่าไปเลย เจ้า ไหว้สาเจ้า แสงไฟสว่างกาย แสงธรรมะสว่างใจ สว่างกายได้แสงไฟ สว่างใจได้แสงธรรมเจ้า ฟังชัดเจนเด้อ ตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ชัดเจนเด้อตุ๊ลุง ขอบคุณหลายๆเด้อ สาธุ สาธุ แม่เพ็ญคนสู้ชีวิตนะนี่นะ กินตานที่ไหนก็ไป เจริญพร ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้ แม่เพ็ญ แม่แดง แม่แดงอะ เจ้า แม่แดงเจ้า แม่แดงตะล่อม เจ้า รัตนา เป็น เป็นสายที่ 150 โกรธบ่ตัน เจ้า ป่าแดด ฟังตลอดเนอะ ตุ๊ลุง เจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆเนอะ แม่แดงเนอะ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า ขอบคุณปอ ให้โทรมาละ อ่ะ ดีละ ติมอกติมใจละ เจ้า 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 แม่แดงนี่เปิ้นแม่ก้าเข้าเนอะ เปิ้นก็จังกายไปกายมา เคยมาแวนี่ละ เปิ้นไปจอมตอง เอา แถมสายสุดท้ายเนาะ ผู้ก็โทรมาแถมเนอะ เจริญพร สาเจ้า มาแล้ว ตัวแทนพี่น้องล่องเคือกวาว เอา แม่เย็น แม่เย็น ปินตาอุ่น ฟัง แต่ว่าฟังเพลงอะ โอ้ ดีกะ โอ้ วันนี้ฟังเพลง ว่าแม่หลวงก็โทรมาเหรอ เจ้า ได้ยินนะกะ ประชาเจ้าใจดีเหรอ มันเป็นหยัง โอ้ ขอบคุณหลายๆเนอะ แม่เนอะ สาธุ สาธุ โอ้ 22 สายเนี่ย ขออนุโมทนา ขอโทษที่เปิ้นโทรมาแล้วไม่ได้ฮับสาย มันจบเวลาตุ๊ลุงพอดีอะ จะได้โทนสายนั่นก็จบพอดีอะเนาะ โทนสายกันเนอะ สายแรกก็แม่ครู คุณแม่ครูลาวัน เมืองจีหลงเนอะ ปดด้วยตุ๊ลุงเอ่ยมานะ ฮู้จักกันหมดแล้วว่าครูบาอาจารย์น่ะ ไอ้ที่ตุ๊ลุงเอ่ยมานะ ฮู้จักกันหมดแล้ว ขอบคุณแม่ครูหลายๆเด้อ โอ้ ครูบาอาจารย์เปิ้นฟังเนาะ จบปริญญาเปิ้นมาฟัง ป. 4 อย่างตุ๊ลุงเนี่ยนะ มีหยังกันนะ ฟังกันตามสบายสบาย สไตล์ตุ๊ลุงยอง สายที่สอง แม่สายทอง ธัญญาแก้ว จากห้วยกาน พี่สาวเนอะ ซื้อครีม ซื้อแป้งมาโมะหน้าดีกว่า อ้าว น้องเบี้ยว นักร้อง แม่สมผัด แม่ย่อย สันทราย ไอ้ตุ๋ย เหล่าป่าก๋อย พระอธิการสุทัศน์ ธนัญชโย ครูบาวัดดอยแดนเนอะ ส่งกระแสเสียงไปทางดอยแดน ตุงปู่แดง โตยต้องฝายด้วยเนอะ พี่น้องบ้านเฮา แม่น้อยกาดนัดเนอะ โคนเนอะ อู้เรื่องโคน แม่สุแก้ว ศรีลาพร ตัวแทนพี่น้องตั้งตำบลสีติ แม่พิมพ์ป่าแดด โตยหลวงพ่อมานิต ถาวโร สายบุญน่ะนี่นะ สำนักสงฆ์ฮอมบุญนะ ขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูพุทธิธรรมรักษ์ เจ้าคณะตำบลแม่โป่งด้วยเนอะ ที่เปิ้นเมตตาได้ฟังเนาะ อู้ผิดพลาดประการใดสุมาอภัยหลวงพ่ออาจารย์ท่านพระครูด้วยเนอะ แม่สุรางจากป่าเหวเนอะ จากสันกำแปง แม่ปราณี สุทธินานท์ จากบ้านตุนพึ่ง เวียงหนองล่อง แม่อวน กิติลังกา สันขวางเนอะ สันขวางก็ดอยหล่อนะ แม่สุทัศน์ ดีมูล แม่เสี่ยวดี แสนพรหม แม่ป่าตึง บันทิโตยฟังตลอด แม่สุภลักษณ์ สันพระเจ้าแดง ฟันกูตนกูองค์เนอะ ป้อหนานโชเฟอร์นะ พี่หนานโชเฟอร์จากเหล่าป่าฝาง แม่วางนะ มาแล้วก็แม่จันทิพย์ เกตกาลา ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ แม่เพน ขาวเตี้ย จากต้าจ้าง หนองล่อง แม่แดง รัตนา ป่าแดด แล้วก็สุดท้าย แม่เย็น ปินตาอุ่น นะ ตัวแทนพี่น้องบ้านล่องเคือกวาวเนอะ มี 22 สายด้วยกันเนอะ ขอบคุณกูเสงกูสายเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ตุ๊ลุงอู้ผิดอู้พลาดสุมาอภัย ปะกันวันศุกร์หน้าเนอะ ศุกร์เสาร์หน้านะ ปะกันที่เก่าเวลาเดิมนะ ขอความสุขความเจริญบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านเนอะ อยู่ดีกินหวาน อายุวัณโณสุขังพลัง เหมือนกันจุผู้จุคนเนอะ เจริญพร